书伏作凭也。由后为河东都尉，时与其守胜屠公一争权，相告言罪。胜屠公当抵罪，义不受刑，自杀，而由弃市。注一索隐风俗通云：胜屠即申屠。自宁成、周阳由之后，事益多，民巧法，大抵吏之治类多成、由等矣。赵禹者，斄人。一以佐史补中都官，二用廉为令史，事太尉亚夫。亚夫为丞相，禹为丞相史，府中皆称其廉平。然亚夫弗任，曰：极知禹无害，三然文深，四不可以居大府。今上时，禹以刀笔吏积劳，稍迁为御史。 御史下面那个是。 至太中大夫。与张汤论定诸律令，五作见知，吏传得相监司。用法益刻，盖自此始。注一集解徐广曰：属扶风，音台。索隐音胎。斄县属扶风。正义音胎。故斄城在雍武功县西南22里。古邰国，PG 2158。 里没有。 后稷所封，汉斄县也。注二索隐案：谓京师诸官府吏。正义若京都 府史。简体转繁体会出 错。注三索隐苏林云：言若无比也，盖云其公平也。没有上面那个雨。注四集解汉书音义曰：禹持文法深刻。注五集解徐广曰：论，一作编。不相干的干，不是那个干大事干。张汤者，杜人也。一其父为长安丞，出，汤为儿守舍。还而鼠盗肉，其父怒，笞汤。汤掘窟得盗鼠及余肉，劾鼠掠治，传爰书，讯鞫论报，二并取鼠与肉，具狱磔堂下。三其父见之，视其文辞如老狱吏，大惊，遂使书狱。四父死后，汤为长安吏，久之。注一集解徐广曰：尔时未为陵。注两集解苏林曰：谓传囚也。 爰， 易也。以此书易其辞处。鞫，穷也。张晏曰：传，考证验也。爰书，自证不如此言，反受其罪，讯考3日复问之，知与前辞同不也。鞫，一吏为读状，论其报行也。索隐韦昭云：爰，换也。古者重刑，嫌有爱恶，故移换狱书，使他官考实之，故曰传爰书也。注三集解邓展曰：罪备具。注四集解如淳曰：决狱之书，谓律令也。周阳侯始为诸卿时，一尝系长安，汤倾身为之。二及出为侯，大与汤交，篃见汤贵人。汤给事内史，为宁成掾，以汤为无害，言大府，调为茂陵尉，治方中。三注一集解徐广曰：田胜也。武帝母王太后之同母弟也。武帝始立而封为周阳侯。注两集解韦昭曰：为之先后。PG 2159。注3，集解：汉书音义曰：方中，陵上土作方也。汤主治之。苏林曰：天子即位，豫作陵，讳之，故言方中。如淳曰：大府，幕府也。茂陵尉，主作陵之尉也。韦昭曰：太府，公府。武安侯为丞相，征汤为史，时荐言之天子，补御史，使案事。治陈皇后蛊狱，深竟党与。于是上以为能，稍迁至太中大夫。与赵禹共定诸律令，务在深文，拘守职之吏。一，已而赵禹迁为中尉，徙为少府，而张汤为廷尉，两人交欢，而兄事禹。禹为人廉倨。 为人。 为吏以来， 为吏。 舍无食客。公卿相造请禹，禹终不报谢，务在绝知友宾客之请，孤立行一意而已。见文法辄取，亦不覆案，求官属阴罪。汤为人多诈，舞智以御人。二，始为小吏，干没，三，与长安富贾田甲、鱼翁叔之属交私。四，及列九卿，收接天下名士大夫，己心内虽不合，然阳浮慕之。注1，集解：苏林曰：拘刻于守职之吏。注2，集解：韦昭曰：制御人。注3，集解：徐广曰：随势沉浮也。骃案：服虔曰：射成败也。如淳曰：得利为干，失利为没。索隐：如淳曰：得利为干，失利为没。正义：此二说非也。按：干没谓无润及之而取他人也。又云阳浮慕为干，心内不合为没也。注4，集解：徐广曰：姓鱼也。是时上方乡文学，汤决大狱，欲傅古义，一，乃请博士弟子治尚书、春秋补廷尉史，亭疑法。二，奏谳疑事，必豫先为上分别其原，上所是，受而著谳决法廷尉，絜令，三，扬主之明。奏事即谴，汤应谢，四，乡上意所便，必引正、监、掾史贤者，五，曰：PG 2160。固为臣议，如上责臣，臣弗用，愚抵于此。六，罪常释。闻，七，闲即奏事，上善之，曰：臣非知为此奏，乃正、监、掾史某为之。其欲荐吏，扬人之善蔽人之过如此。所治即上意所欲罪，予监史深祸者；即上意所欲释，与监史轻平者。所治即豪，必舞文巧诋；即下户羸弱，时口言，虽文致法，上财察。八，于是往往释汤所言。九，汤至于大吏，内行修也。通宾客饮食。于故人子弟为吏及贫昆弟，调护之尤厚。其造请诸公，不避寒暑。是以汤虽文深意忌不专平，然得此声誉。而刻深吏多为爪牙用者，依于文学之士。丞相弘数称其美。及治淮南、衡山、江都反狱，皆穷根本。严助及伍被，上欲释之。汤争曰：伍被本画反谋，而助亲幸出入禁闼爪牙臣，乃交私诸侯如此，弗诛，后不可治。于是上可论之。其治狱所排大臣自为功，多此类。于是汤益尊任，迁为御史大夫。 10。 注1索隐：傅音附。注2集解李奇曰：亭，平也，均也。索隐：廷史，廷尉之吏也。亭，平也，使之平疑事也。注3集解韦昭曰：在板絜。正义按：谓律令也。古以板书之。言上所是，着之为正狱，以廷尉法令决平之，扬主之明监也。注4集解徐广曰：应，一作权。注5正义百官表云：廷尉，秦官，有正、左、右监，皆秩1000石也。按：上即责，汤应对谢之如上意，必引正、监等贤者本为臣建议如上意，臣不用，愚昧不从至此也。注6集解苏林曰：主坐不用诸掾语，故至于此。Pg 2161。注7集解徐广曰：诏，答闻也，如今制曰闻矣。骃案：瓒曰谓常见原。注8集解李奇曰：先见上，口言之，欲与轻平也。注9集解李奇曰：汤口所先言皆见原释。注10集解徐广曰：元狩2年。会浑邪等降，汉大兴兵伐匈奴，山东水旱，贫民流徙，皆仰给县官，县官空虚。于是丞上指，请造白金及五铢钱，笼天下盐铁，排富商大贾，出告缗令，1锄豪强并兼之家，舞文巧诋以辅法。汤每朝奏事，语国家用，日晏，天子忘食。丞相取充位，2天下事皆决于汤。百姓不安其生，骚动，县官所兴，未获其利，奸吏并侵渔，于是痛绳以罪。则自公卿以下，至于庶人，咸指汤。汤尝病，天子至自视病，其隆贵如此。注1正义：缗音岷，钱贯也。武帝伐四夷，国用不足，故税民田宅船乘畜产奴婢等，皆平作钱数，每1000钱1算，出一等，贾人倍之。若隐不税，有告之，半与告人，余半入官，谓缗。出此令，用锄筑豪强兼并富商大贾之家也。1算，120文也。注2集解徐广曰：时李蔡、庄青翟为丞相。匈奴来请和亲，髃臣议上前。博士狄山曰：和亲便。上问其便，山曰：兵者凶器，未易数动。高帝欲伐匈奴，大困平城，乃遂结和亲。孝惠、高后时，天下安乐。及孝文帝欲事匈奴，北边萧然苦兵矣。孝景时，吴楚七国反，景帝往来两宫闲，寒心者数月。吴楚已破，竟景帝不言兵，天下富实。今自陛下举兵击匈奴，中国以空虚，边民大困贫。由此观之，不如和亲。上问汤，汤曰：Pg 2162。此愚儒，无知。狄山曰：臣固愚忠，若御史大夫汤，乃诈忠。若汤之治淮南、江都，以深文痛诋诸侯，别疏骨肉，使蕃臣不自安。臣固知汤之为诈忠。于是上作色曰：吾使生居一郡，能无使虏入盗乎？曰：不能。曰：居一县？对曰：不能。复曰：居一障闲？1山自度辩穷且下吏，曰：能。于是上遣山乘鄣。至月余，匈奴斩山头而去。自是以后，髃臣震慴。注1正义：障谓塞上要险之处别筑城，置吏士守之，以扞寇盗也。汤之客田甲，虽贾人，有贤操。始汤为小吏时，与钱通，1及汤为大吏，甲所以责汤行义过失，亦有烈士风。注一，集解徐广曰：“以利交。”汤为御史大夫7岁，败。河东人李文尝与汤有却，已而为御史中丞，恚，数从中文书事有可以伤汤者，不能为地。汤有所爱史鲁谒居，知汤不平，使人上蜚变告文奸事，事下汤，汤治论杀文，而汤心知谒居为之。上问曰：“言变事纵迹安起？”汤详惊曰：“此殆文故人怨之。”谒居病卧闾里主人，汤自往视疾，为谒居摩足。赵国以冶铸为业，王数讼铁官事，汤常排赵王。赵王求汤阴事。谒居尝案赵王，赵王怨之，并上书告：“汤，大臣也，史谒居有病，汤至为摩足，疑与为大奸。”事下廷尉。谒居病死，事连其弟，弟系导官。一，汤亦治他囚导官，见谒居弟，欲阴为之，而详不省。谒居弟弗知，怨汤，使人上书告汤与谒居谋，共变告李文。事下减宣。宣尝与汤有却，及得此事，穷竟其事，未奏也。会人有盗发孝文园瘗钱，二，丞相青，pg. 2163，翟朝，与汤约俱谢，至前，汤念独丞相以四时行园，当谢，汤无与也，不谢。丞相谢，上使御史案其事。汤欲致其文丞相见知，三，丞相患之。三长史皆害汤，欲陷之。注一，集解如淳曰：“太官之别也，主酒。”注两，集解如淳曰：“瘗埋钱于园陵以送死。”注三，集解张晏曰：“见知故纵，以其罪罪之。”始长史朱买臣，会稽人也。一，读《春秋》。庄助使人言买臣，买臣以《楚辞》与助俱幸，侍中，为太中大夫，用事；而汤乃为小吏，跪伏使买臣等前。已而汤为廷尉，治淮南狱，排挤庄助，买臣固心望。及汤为御史大夫，买臣以会稽守为主爵都尉，列于九卿。数年，坐法废，守长史，见汤，汤坐陌上，丞史遇买臣弗为礼。买臣楚士，二，深怨，常欲死之。王朝，齐人也。以术至右内史。边通，学长短，三，刚暴强人也，官再至济南相。故皆居汤右，已而失官，守长史，诎体于汤。汤数行丞相事，知此三长史素贵，常凌折之。以故三长史合谋曰：“始汤约与君谢，已而卖君；今欲劾君以宗庙事，此欲代君耳。吾知汤阴事。”使吏捕案汤左田信等，四，曰汤且欲奏请，信辄先知之，居物致富，与汤分之，及他奸事。事辞颇闻。上问汤曰：“吾所为，贾人辄先知之，益居其物，是类有以吾谋告之者。”汤不谢。汤又详惊曰：“固宜有。”减宣亦奏谒居等事。天子果以汤怀诈面欺，使使八辈簿责汤。五，汤具自道无此，不服。于是上使赵禹责汤。禹至，让汤曰：“君何不知分也？君所治夷灭者几何人矣？今人言君皆有状，天子重致君狱，欲令君自为计，何多以对簿为？”汤乃为书谢曰：“汤无尺寸功，起刀笔吏，陛下幸致为三公，无以塞责。然谋陷汤罪者，三长史也。”遂自杀。pg. 2164。注一，正义：朱买臣，吴人也，此时苏州为会稽郡也。注二，正义：周末越王句践灭吴，楚威王灭越，吴之地总属楚，故谓朱买臣为楚士。注三，集解：《汉书音义》曰：“长短术兴于六国时。行长入短，其语隐谬，用相激怒。”注四，集解：《汉书音义》曰：“左，证左也。”正义：言汤与田信为左道之交，故言“左田信等”。注五，集解：苏林曰：“簿音主簿之簿，悉责也。”汤死，家产直不过500金，皆所得奉赐，无他业。昆弟诸子欲厚葬汤，汤母曰：“汤为天子大臣，被污恶言而死，何厚葬乎！”载以牛车，有棺无制。天子闻之，曰：“非此母不能生此子。”乃尽案诛三长史。丞相青翟自杀。出田信。上惜汤，稍迁其子安世。赵禹中废，已而为廷尉。始条侯以为禹贼深，弗任。及禹为少府，比九卿。禹酷急，至晚节，事益多，吏务为严峻，而禹治加缓，而名为平。王温舒等后起，治酷于禹。禹以老，徙为燕相。数岁，乱悖有罪，免归。后汤10余年，以寿卒于家。义纵者，河东人也。为少年时，尝与张次公俱攻剽，一，为偶盗。纵有姊姁，二，以医幸王太后。王太后问：“有子兄弟为官者乎？”姊曰：“有弟无行，不可。”太后乃告上，拜义姁弟纵为中郎，三，补上党郡中令。四，治敢行，少蕴藉，五，县无逋事，举为第一。迁为长陵及长安令，直法行治，不避贵戚。以捕案太后外孙修成君子仲，六，上以为能，迁为河内都尉。至则族灭其豪穰氏之属，河内道不拾遗。而张次公亦为郎，以勇悍从军，敢深入，有功，为岸头侯。七。注一，集解：徐广曰：“剽音扶召反。”索隐：《说文》云：“剽，PG 2165，刺也。”一云剽劫，又音敷妙反。注二，索隐：李奇音吁，孟康音诩也。注三，集解：《汉书音义》曰：“姁音煦，纵姊名也。”注四，索隐：案：谓补上党郡中之令，史失其县名。注五，集解：《汉书音义》曰：“敢行暴政而少蕴藉也。”索隐：蕴音愠，藉音才夜反。张晏云：“为人无所避，故少所假借也。”注六，索隐：案：王太后之女号修成君，其子名仲。注七，集解：徐广曰：“受封5年，与淮南王女陵奸及受财物，国除。”宁成家居，上欲以为郡守。御史大夫弘曰：“臣居山东为小吏时，宁成为济南都尉，其治如狼牧羊。成不可使治民。”上乃拜成为关都尉。岁余，关东吏隶郡国出入关者，一，号曰：“宁见乳虎，无值宁成之怒。”义纵自河内迁为南阳太守，闻宁成家居南阳，及纵至关，宁成侧行送迎，然纵气盛，弗为礼。至郡，遂案宁氏，尽破碎其家。成坐有罪，及孔、暴之属皆冠亡，二，南阳吏民重足一迹。而平氏朱强、杜衍杜周为纵牙爪之吏，任用，迁为廷史。军数出定襄，定襄吏民乱败，于是徙纵为定襄太守。纵至，掩定襄狱中重罪轻系200余人，及宾客昆弟私入相视亦200余人。纵一捕鞠，曰“为死罪解脱”。三，是日皆报杀400余人。其后郡中不寒而栗，猾民佐吏为治。四。注一，集解：《汉书音义》曰：“隶，阅也。”注两，集解：徐广曰：“孔、暴二姓，大族。”注三，集解：《汉书音义》曰：“一切皆捕之也。律，诸囚徒私解脱桎梏钳赭，加罪一等；为人解脱，与同罪。纵鞠相赡饷者200人为解脱死罪，尽杀也。PG 2166。注四索隐案：谓豪猾之人干豫吏政，故云佐吏为理也。是时赵禹、张汤以深刻为九卿矣，然其治尚宽，辅法而行，而纵以鹰击毛挚为治。一，后会五铢钱白金起，民为奸，京师尤甚，乃以纵为右内史，王温舒为中尉。温舒至恶，其所为不先言纵，纵必以气凌之，败坏其功。其治，所诛杀甚多，然取为小治，奸益不胜，直指始出矣。吏之治以斩杀缚束为务，阎奉以恶用矣。纵廉，其治放郅都。上幸鼎湖，病久，已而卒起幸甘泉，两，道多不治。上怒曰：“纵以我为不复行此道乎？”嗛之。三，至冬，杨可方受告缗，四，纵以为此乱民，部吏捕其为可使者。五，天子闻，使杜式治，以为废格沮事，六，弃纵市。后1岁，张汤亦死。注一集解徐广曰：“鸷鸟将击，必张羽毛也。”注二索隐卒音七忽反。注三集解徐广曰：“嗛音衔。”注四集解韦昭曰：“人有告言不出缗者，可方受之。”索隐缗，钱贯也。汉氏有告缗令，杨可主之。谓缗钱出入有不出算钱者，令得告之矣。注五索隐谓求杨可之使。注六集解《汉书音义》曰：武帝使杨可主告缗，没入其财物，纵捕为可使者，此为废格诏书，沮已成之事。索隐应劭云：“沮败已成之事。格音阁。”王温舒者，阳陵人也。一，少时椎埋为奸。二，已而试补县亭长，数废。为吏，以治狱至廷史。事张汤，迁为御史。督盗贼，杀伤甚多，稍迁至广平都尉。择郡中豪敢任吏10余人，以为爪牙，皆把其阴重罪，而纵使督盗贼，快其意所欲得。此人虽有百罪，弗法；即有避，因其事夷之，亦灭宗。以其故齐赵之郊，PG 2167，盗贼不敢近广平，广平声为道不拾遗。上闻，迁为河内太守。注一集解徐广曰：“属冯翊。”注两集解徐广曰：“椎杀人而埋之，或谓发疑。”素居广平时，皆知河内豪奸之家，及往，9月而至。令郡具私马50匹，为驿自河内至长安，部吏如居广平时方略，捕郡中豪猾，郡中豪猾相连坐1000余家。上书请，大者至族，小者乃死，家尽没入偿臧。奏行不过2、3日，得可事。论报，至流血10余里。河内皆怪其奏，以为神速。尽12月，郡中毋声，毋敢夜行，野无犬吠之盗。其颇不得，失之旁郡国，黎来，一，会春，温舒顿足叹曰：“嗟乎，令冬月益展1月，足吾事矣！”其好杀伐行威不爱人如此。天子闻之，以为能，迁为中尉。其治复放河内，徙诸名祸猾吏，二，与从事，河内则杨皆、麻戊，三，关中杨赣、成信等。义纵为内史，惮未敢恣治。及纵死，张汤败后，徙为廷尉，而尹齐为中尉。注一索隐黎音犁。黎，比也。注两集解徐广曰：“有残刻之名。”索隐徒请名祸猾吏。案：《汉书》作“徒请召猜祸吏”。服虔曰：“徒，但也。猜，恶也。”应劭曰：“猜，疑也。取吏名为好猜疑人作祸败者而使之。”注三集解徐广曰：“一云麻成。”尹齐者，东郡茌平人。一，以刀笔稍迁至御史。事张汤，张汤数称以为廉武，使督盗贼，所斩伐不避贵戚。迁为关内都尉，声甚于宁成。上以为能，迁为中尉，吏民益凋敝。尹齐木强少文，豪恶吏伏匿而善吏不能为治，以故事多废，抵罪。上复徙温舒为中尉，而杨仆以严酷为主爵都尉。pg.2168。注1索隐茬音仕疑反。杨仆者，宜阳人也。以千夫为吏。1河南守案举以为能，迁为御史，使督盗贼关东。治放尹齐，以为敢挚行。稍迁至主爵都尉，列九卿。天子以为能。南越反，拜为楼船将军，有功，封将梁侯。为荀彘所缚。2居久之，病死。注1集解汉书音义曰：千夫若五大夫。武帝军用不足，令民出钱谷为之。注2集解徐广曰：受封4年，征朝鲜还，赎为庶人。索隐案：汉书云与左将军荀彘俱击朝鲜，为彘所缚。还，免为庶人，病死。而温舒复为中尉。为人少文，居廷惛惛1不辩，至于中尉则心开。督盗贼，素习关中俗，知豪恶吏，豪恶吏尽复为用，为方略。吏苛察，盗贼恶少年投缿2购告言奸，置伯格长3以牧司奸盗贼。温舒为人将，善事有埶者；即无埶者，视之如奴。有埶家，虽有奸如山，弗犯；无埶者，贵戚必侵辱。舞文巧诋下户之猾，以焄大豪。4其治中尉如此。奸猾穷治，大抵尽靡烂狱中，行论无出者。其爪牙吏虎而冠。于是中尉部中中猾以下皆伏，有势者为游声誉，称治。治数岁，其吏多以权富。注1索隐音昏。注2集解徐广曰：音项，器名也，如今之投书函中。索隐缿音项，器名。受投书之器，入不可出。三仓音胡江反。注3集解徐广曰：一作落。古村落字亦作格。街陌屯落皆设督长也。索隐伯音阡陌，格音村落。言阡陌村落皆置长也。pg.2169。注4集解焄音熏。索隐以熏大豪。案：熏犹熏炙之。谓下户之中有奸猾之人，令案之，以熏逐大奸。温舒击东越还，1议有不中意者，坐小法抵罪免。是时天子方欲作通天台2而未有人，温舒请覆中尉脱卒，得数万人作。上说，拜为少府。徙为右内史，治如其故，奸邪少禁。坐法失官。复为右辅，行中尉事，如故操。注1集解徐广曰：元鼎6年，出会稽破东越。注2正义汉书元封3年。三辅旧事云：起甘泉通天台，高50丈。岁余，会宛军发，1诏征豪吏，温舒匿其吏华成，及人有变告温舒受员骑钱，他奸利事，罪至族，自杀。其时两弟及两婚家亦各自坐他罪而族。光禄徐自为曰：悲夫，夫古有三族，而王温舒罪至同时而五族乎！注1集解汉书音义曰：发兵伐大宛。温舒死，家直累千金。后数岁，尹齐亦以淮阳都尉病死，家直不满50金。所诛灭淮阳甚多，及死，仇家欲烧其尸，尸亡去归葬。1注1集解徐广曰：尹齐死未及敛，恐怨家欲烧之，尸亦飞去。自温舒等以恶为治，而郡守、都尉、诸侯2000石欲为治者，其治大抵尽放温舒，而吏民益轻犯法，盗贼滋起。南阳有梅免、白政，楚有殷中、1杜少，齐有徐勃，燕赵之间有坚卢、范生之属。大偶至数千人，擅自号，攻城邑，取库兵，释死罪，缚辱郡太守、都尉，杀2000石，为檄告县趣具食；小偶盗以百数，掠卤乡里者，不可胜数也。于是天子始使御史中丞、丞，pg.2170，相长史督之。犹弗能禁也，乃使光禄大夫范昆、诸辅都尉及故九卿张德等衣绣衣，持节，虎符发兵以兴击，斩首大部或至万余级，及以法诛通饮食，坐连诸郡，甚者数千人。数岁，乃颇得其渠率。散卒失亡，复聚党阻山川者，往往而偶居，无可奈何。于是作沈命法，二，曰偶盗起不发觉，发觉而捕弗满品者，2000石以下至小吏主者皆死。其后小吏畏诛，虽有盗不敢发，恐不能得，坐课累府，府亦使其不言。故盗贼浸多，上下相为匿，以文辞避法焉。三。注一，集解徐中曰：殷，一作假，人亦有姓假者也。注两，集解《汉书音义》曰：沈，藏匿也。命，亡逃也。索隐服虔云：沈匿不发觉之法。韦昭云：沈，没也。注三，集解徐广曰：诈为虚文，言无盗贼也。减宣者，杨人也。以佐史无害给事河东守府。卫将军青使买马河东，见宣无害，言上，征为大厩丞。一。官事辨，稍迁至御史及中丞。使治主父偃及治淮南反狱，所以微文深诋，杀者甚稀，称为敢决疑。数废数起，为御史及中丞者几20岁。王温舒免中尉，而宣为左内史。其治米盐，事大小皆关其手，自部署县名曹实物，官吏令丞不得擅摇，痛以重法绳之。居官数年，一切郡中为小治辨，然独宣以小致大，能因力行之，难以为经。中废。为右扶风，坐怨成信，二，信亡藏上林中，宣使郿令，三，格杀信，吏卒格信时，射中上林苑门，宣下吏诋罪，以为大逆，当族，自杀。而杜周任用。注一，正义《百官表》云大仆属官有大厩，各五丞一尉也。注两，集解《汉书》曰：成信，宣吏。注三，正义郿令，今岐州岐县北，时属右扶风。TG 2171。杜周者，一，南阳杜衍人。义纵为南阳守，以为爪牙，举为廷尉史。事张汤，汤数言其无害，至御史。使案边失亡，两，所论杀甚稀。奏事中上意，任用，与减宣相编，更为中丞10余岁。注一，索隐地名也。正义《杜氏谱》云字长孺。注两，集解文颖曰：边卒多亡也。或曰郡县主守有所亡失也。其治与宣相放，然重迟，外宽，内深次骨。一。宣为左内史，周为廷尉，其治大放张汤而善候伺。上所欲挤者，因而陷之；上所欲释者，久系待问而微见其冤状。客有让周曰：君为天子决平，不循三尺法，二，专以人主意指为狱。狱者固如是乎？周曰：三尺安出哉？前主所是著为律，后主所是疏为令，当时为是，何古之法乎？注一，集解李奇曰：其用罪深刻至骨。索隐次，至也。李奇曰：其用法刻至骨。注两，集解《汉书音义》曰：以三尺竹简书法律也。至周为廷尉，诏狱亦益多矣。2000石系者新故相因，不减百余人。郡吏大府举之廷尉，一，一岁至千余章。章大者连逮证案数百，小者数十人；远者数千，近者数百里。会狱，吏因责如章告劾，不服，以笞掠定之。于是闻有逮皆亡匿。狱久者至更数赦，二，10有余岁而相告言，大抵尽诋以不道，三，以上廷尉及中都官诏狱逮至六七万人，吏所增加10万余人。注一，集解如淳曰：郡吏，郡太守也。孟康曰：举之廷尉，以章劾付廷尉治之。注2，集解张晏曰：“诏书赦，或有不从此令。”注3，索隐：大氐尽诋以不道。案：大氐犹大都也。氐音至。pg 2172。周中废，后为执金吾，逐盗，捕治桑弘羊、卫皇后昆弟子刻深，天子以为尽力无私，迁为御史大夫。1 家两子，夹河为守。其治暴酷皆甚于王温舒等矣。杜周初征为廷史，有一马，且不全；及身久任事，至三公列，子孙尊官，家訾累数巨万矣。注1，集解徐广曰：“天汉3年为御史大夫，4岁，太始3年卒。”太史公曰：自郅都、杜周10人者，此皆以酷烈为声。然郅都伉直，引是非，争天下大体。张汤以知阴阳，人主与俱上下，时数辩当否，国家赖其便。赵禹时据法守正。杜周从谀，以少言为重。自张汤死后，网密，多诋严，官事浸以耗废。九卿碌碌奉其官，救过不赡，何暇论绳墨之外乎！然此10人中，其廉者足以为仪表，其污者足以为戒，1 方略教导，禁奸止邪，一切亦皆彬彬质有其文武焉。虽惨酷，斯称其位矣。至若蜀守冯当暴挫，广汉李贞擅磔人，东郡弥仆 2 锯项，天水骆璧推咸，3 河东褚广妄杀，京兆无忌、冯翊殷周蝮鸷，4 水衡阎奉朴击卖请，何足数哉！何足数哉！注1，集解徐广曰：“一本无此四字。”注2，索隐：弥，姓；仆，名。注3，集解徐广曰：“一作‘成’。”索隐：上音直追反，下音减。一作“成”，是也。谓推系椎击之以成狱也。注4，索隐：上音蝮虺，下音鸷鹰也。言其酷比之蝮毒鹰攫。索隐述赞：太上失德，法令滋起。破觚为圆，禁暴不止。奸伪斯炽，惨酷爰始。乳兽扬威，苍鹰侧视。舞文巧诋，怀生 pg 2173 何恃！pg 2174。史记卷123，列传63，大宛列传。大宛 1 之迹，2 见自张骞。张骞，汉中人。3 建元中为郎。是时天子问匈奴降者，皆言匈奴破月氏王，4 以其头为饮器，5 月氏遁逃而常怨仇匈奴，无与共击之。汉方欲事灭胡，闻此言，因欲通使。道必更匈奴中，6 乃募能使者。骞以郎应募，使月氏，与堂邑氏故胡奴甘父 7 俱出陇西。经匈奴，8 匈奴得之，传诣单于。单于留之，曰：“月氏在吾北，汉何以得往 使？ 吾欲使越，汉肯听我乎？”留骞10余岁，与妻，有子，然骞持汉节不失。注1，索隐：音菀，又于袁反。注2，正义：汉书云：“大宛国去长安12550里，东至都护治，西南至大月氏，南亦至大月氏，北至康居。”括地志云：“率都沙那国亦名苏对沙那国，本汉大宛国。”注3，索隐：陈寿益部耆旧传云：“骞，汉中成固人。”注4，正义：氏音支。凉、甘、肃、瓜、沙等州，本月氏国之地。汉书云“本居敦煌、祈连闲”是也。注5，集解韦昭曰：“饮器，椑榼也。单于以月氏王头为饮器。”晋灼曰：“饮器，虎子之属也。或曰饮酒器也。”索隐：pg 2175 椑音白迷反。榼音苦盍反。案：谓今之偏榼也。正义：《汉书·匈奴传》云：“元帝遣车骑都尉韩昌、光禄大夫张猛与匈奴盟，以老上单于所破月氏王头为饮器者，共饮血盟。”注6索隐：更，经也。音羹。注7集解：《汉书音义》曰：“堂邑氏，姓；胡奴甘父，字。”索隐案：谓堂邑县人家胡奴名甘父也。下云“堂邑父”者，盖后史家从省，唯称“堂邑父”而略“甘”字。甘，或其姓号。注8索隐：谓道经匈奴也。居匈奴中，益宽，骞因与其属亡乡月氏，西走数十日至大宛。大宛闻汉之饶财，欲通不得，见骞，喜，问曰：“若欲何之？”骞曰：“为汉使月氏，而为匈奴所闭道。今亡，唯王使人导送我。诚得至，反汉，汉之赂遗王财物不可胜言。”大宛以为然，遣骞，1为发导绎，抵康居，2康居传致大月氏。3大月氏王已为胡所杀，立其太子为王。4既臣大夏而居，5地肥饶，少寇，志安乐，又自以远汉，殊无报胡之心。骞从月氏至大夏，竟不能得月氏要领。6注1索隐：谓大宛发遣骞西也。注2索隐：为发道驿抵康居。发道，谓发驿令人导引而至康居也。导音道。抵，至也。居音渠也。正义：抵，至也。居，其居反。《括地志》云：“康居国在京西10600里。其西北可2000里有奄蔡，酒国也。”注3正义：此大月氏在大宛西南，于妫水北为王庭。《汉书》云去长安11600里。注4集解：徐广曰：“一云‘夫人为王’，夷狄亦或女主。”索隐案：《汉书·张骞传》云“立其夫人为王”也。注5索隐：既臣大夏而君之。谓月氏以大夏为臣，而为之作 PG 1820君也。正义：既，尽也。大夏国在妫水南。注6集解：《汉书音义》曰：“要领，要契。”索隐：李奇云“要领，要契也”。小颜以为衣有要领。刘氏云“不得其要害”，然颇是其意，于文字为疏者也。留岁余，还，并南山，1欲从羌中归，2复为匈奴所得。留岁余，单于死，3左谷蠡王攻其太子自立，国内乱，骞与胡妻及堂邑父俱亡归汉。汉拜骞为太中大夫，堂邑父为奉使君。4注1正义：并，白浪反。南山即连终南山，从京南东至华山过河，东北连延至海，即中条山也。从京南连接至葱岭万余里，故云“并南山”也。《西域传》云“其南山东出金城，与汉南山属焉”。注2正义：《说文》云：“羌，西方牧羊人也。南方蛮闽从虫，北方狄从犬，东方貊从豸，西方羌从羊。”注3集解：徐广曰：“元朔3年。”注4索隐：堂邑父之官号。骞为人强力，宽大信人，蛮夷爱之。堂邑父故胡人，善射，穷急射禽兽给食。初，骞行时百余人，去13岁，唯二人得还。骞身所至者大宛、大月氏、大夏、康居，而传闻其旁大国五六，具为天子言之。曰：大宛在匈奴西南，在汉正西，去汉可万里。其俗土著，耕田，田稻麦。有蒲陶酒。多善马，1马汗血，其先天马子也。2有城郭屋室。其属邑大小70余城，觽可数十万。其兵弓矛骑射。其北则康居，西则大月氏，西南则大夏，东北则乌孙，PG 2177。东则扜弥3、于阗4。于阗之西，则水皆西流，注西海；其东，水东流，注盐泽5。盐泽潜行地下，其南则河源出焉。6多玉 石， 河注中国。而楼兰、姑师7邑有城郭，临盐泽。盐泽去长安可5000里。匈奴右方居盐泽以东，至陇西长城，南接羌，鬲汉道焉。注1索隐案：外国传云：外国称天下有三觽：中国人觽，大秦宝觽，月氏马觽。注2集解《汉书音义》曰：大宛国有高山，其上有马，不可得，因取五色母马置其下，与交，生驹汗血，因号曰天马子。注3集解徐广曰：汉纪曰拘弥国去于阗300里。索隐扜弥，国名也，音污弥二音。汉纪谓荀悦所撰汉纪。拘音俱，弥即弥也，则拘弥与扜弥是一也。注4索隐音殿。注5索隐盐水也。太康地记云：河北得水为河，塞外得水为海也。正义汉书云：盐泽去玉门、阳关300余里，广袤300-400里。其水皆潜行地下，南出于积石山为中国河。括地志云：蒲昌海一名泑泽，一名盐泽，一名辅日海，一名穿兰，一名临海，在沙州西南。玉门关在沙州寿昌县西6里。注6索隐案：《汉书·西域传》云：河有两源，一出葱岭，一出于阗。山海经云：河出昆仑东北隅。郭璞云：河出昆仑，潜行地下，至葱岭山于阗国，复分流岐出，合而东注泑泽，已而复行积石，为中国河。泑泽即盐泽也，一名蒲昌海。西域传云：一出于阗南山下，与郭璞注山海经不同。广志云：蒲昌海在蒲类海东也。注7正义二国名。姑师即车师也。乌孙在大宛东北可2000里，行国1，随畜，与匈奴同俗。PG 2178。控弦者数万，敢战。故服匈奴，及盛，取其羁属，不肯往朝会焉。注1集解徐广曰：不土著。康居在大宛西北可2000里，行国，与月氏大同俗。控弦者8、9万人。与大宛邻国。国小，南羁事月氏，东羁事匈奴。奄蔡1在康居西北可2000里，行国，与康居大同俗。控弦者10余万。临大泽，无崖，盖乃北海云。注1正义汉书解诂云：奄蔡即阖苏也。魏略云：西与大秦通，东南与康居接。其国多貂，畜牧水草，故时羁属康居也。大月氏1在大宛西可2000-3000里，居妫水北。其南则大夏，西则安息，北则康居。行国也，随畜移徙，与匈奴同俗。控弦者可10-20万。故时强，轻匈奴，及冒顿立，攻破月氏，至匈奴老上单于，杀月氏王，以其头为饮器。始月氏居敦煌、祁连闲2，及为匈奴所败，乃远去，过宛，西击大夏而臣之，遂都妫水北，为王庭。其余小觽不能去者，保南山羌，号小月氏。注1正义万震南州志云：在天竺北可7000里，地高燥而 远。国王称天子，国中骑乘常数十万匹，城郭宫殿与大秦国同。人民赤白色，便习弓马。土地所出，及奇玮珍物，被服鲜好，天竺不及也。康泰《外国传》云：外国称天下有三觽：中国为人觽，秦为宝觽，月氏为马觽也。注二，正义：初，月氏居敦煌以东，祁连山以西。敦煌郡今沙州。祁连山在甘州西南。PG 2179，安息一在大月氏西可数千里。其俗土著，耕田，田稻麦，葡萄酒。城邑如大宛。其属小大数百城，地方数千里，最为大国。临妫水，有市，民商贾用车及船，行旁国或数千里。以银为钱，钱如其王面，二王死辄更钱，效王面焉。画革旁行以为书记。三其西则条枝，北有奄蔡、黎轩。四，注一，正义：《地理志》云：安息国京西11200里。自西关西行3400里至阿蛮国，西行3600里至斯宾国，从斯宾南行渡河，又西南行至于罗国960里，安息西界极矣。自此南乘海乃通大秦国。《汉书》云：北康居，东乌弋山离，西条枝。国临妫水。土著。以银为钱，如其王面，王死辄更钱，效王面焉。注二，索隐：《汉书》云：文独为王面，幕为夫人面。荀悦云：幕音漫，无文面也。张晏云：钱之文面作人乘马，钱之幕作人面形。韦昭曰：幕，钱背也，音漫。包恺音慢。注三，集解：《汉书音义》曰：横行为书记。索隐：画音获。小颜云：革，皮之不柔者。韦昭云：外夷书皆旁行，今扶南犹中国，直下也。注四，索隐：《汉书》作儣靳，《续汉书》一名大秦。按：三国并临西海，《后汉书》云：西海环其国，惟西北通陆道。然汉使自乌弋以还，莫有至条枝者。正义：上力奚反，下巨言反，又巨连反。《后汉书》云：大秦一名儣鞬，在西海之西，东西南北各数千里。有城400余所。土多金银奇宝，有夜光璧、明月珠、骇鸡犀、火浣布、珊瑚、琥珀、琉璃、琅玕、朱丹、青碧，珍怪之物，率出大秦。康氏《外国传》云：其国城郭皆青水精为础，及五色水精为壁。人民多巧，能化银为金。国土市买皆金银钱。万震《南州志》云：大家屋舍，以珊瑚为柱，琉璃为PG 2180墙壁，水精为础舄。海中斯调州洲上有木，冬月往剥取其皮，绩以为布，极细，手巾齐数匹，与麻焦布无异，色小青黑。若垢污欲浣之，则入火中，便更精洁，世谓之火浣布。秦云定重参问门树皮也。《括地志》云：火山国在扶风南东大湖海中。其国中山皆火，然火中有白鼠皮及树皮，绩为火浣布。《魏略》云：大秦在安息、条支西大海之西，故俗谓之海西。从安息界乘船直载海西，遇风利时3月到，风迟或一二岁。其公私宫室为重屋，邮驿亭置如中国。从安息绕海北陆到其国，人民相属，10里一亭，30里一置。无盗贼。其俗人长大平正，似中国人而胡服。宋膺《异物志》云：秦之北附庸小邑，有羊羔自然生于土中，候其欲萌，筑墙绕之，恐兽所食。其脐与地连，割绝则死。击物惊之，乃惊鸣，脐遂绝，则逐水草为髃。又大秦金二枚，皆大如瓜，植之滋息无极，观之如用则真金也。《括地志》云：小人国在大秦南，人才3尺，其耕稼之时，惧鹤所食，大秦卫助之，即焦侥国，其人穴居也。条枝在安息西数千里，临西海。暑湿。耕田，田稻。有大鸟，卵如瓮。一。人息甚多，往往有小君长，而安息役属之，以为外国。国善眩。二。安息长老传闻条枝有弱水、西王母，而未尝见。三。注一，正义：《汉书》云：条支出师子、犀牛、孔雀、大雀，其卵如瓮。和帝永元13年，安息王满屈献师子、大鸟，世谓之安息雀。《广志》云：鸟前鹰身，蹄骆，色苍，举头八九尺，张翅丈余，食大麦，卵大如瓮。注两，集解：应劭曰：眩，相诈惑。正义：颜云：今吞刀、吐火、殖瓜、种树、屠人、截马之术皆是也。注三，索隐：《魏略》云：弱水在大秦西。《玄中记》云：天下PG 2181。之弱者，有昆仑之弱水，鸿毛不能载也。《山海经》云：玉山，西王母所居。《穆天子传》云：天子觞西王母瑶池之上。《括地图》云：昆仑弱水乘龙不至，有三足神乌，为王母取食。正义：此弱水、西王母既是安息长老传闻而未曾见。《后汉书》云：桓帝时大秦国王安敦遣使自日南徼外来献。或云其国西有弱水、流沙，近西王母处，几于日所入也。然先儒多引《大荒西经》云弱水云有二源，俱出女国北阿耨达山，南流会于女国东，去国1里，深丈余，阔60步，非毛舟不可济，南流入海。阿耨达山即昆仑山也，与《大荒西经》合矣。然大秦国在西海中岛上，从安息西界过海，好风用3月乃到。弱水又在其国之西。昆仑山弱水流在女国北，出昆仑山南。女国在于阗国南2700里，于阗去京凡9670里。计大秦与大昆仑山相去几四五万里，非所论及，而前贤误矣。此皆据汉括地论之，犹恐未审，然弱水二所说皆有也。大夏在大宛西南2000余里妫水南。其俗土著，有城屋，与大宛同俗。无大王君长，往往城邑置小长。其兵弱，畏战。善贾市。及大月氏西徙，攻败之，皆臣畜大夏。大夏民多，可百余万。其都曰蓝市城，有市贩贾诸物。其东南有身毒国。一。注一，集解：徐广曰：身，或作乾，又作讫。索隐：身音乾，毒音笃。孟康云：即天竺也，所谓浮图胡也。正义：一名身毒，在月氏东南数千里。 俗与月氏同， 而卑湿暑热。其国临大水，乘象以战。其民弱于月氏。修浮图道，不杀伐，遂以成俗。土有象、犀、玳瑁、金、银、铁、锡、铅。西与大秦通，有大秦珍物。明帝梦金人长大，顶有光明，以问偶臣。或曰：西方有神，名曰佛，其形长丈六尺而黄金。PG 2182。色。帝于是遣使天竺问佛道法，遂至中国，画形像焉。万震《南州志》云：地方3万里，佛道所出。其国王居城郭，殿皆雕文刻镂。街曲市里，各有行列。左右诸大国凡16，皆共奉之，以天地之中也。《浮屠经》云：临儿国王生隐屠太子，父曰屠头邪，母曰莫邪屠。身色黄，发如青丝，乳有青色，爪赤如铜。始莫邪梦白象而孕，及生，从母右胁出，生有发，堕地能行7步。又云：太子生时，有二龙王夹左右吐水，一龙水暖，一龙水冷，遂成二池，今犹一冷一暖。初行7步处，琉璃上有太子宫迹见在。生处名祇洹精舍，在舍卫国南4里，是长者须达所起。又有阿输迦树，是夫人所攀生太子树也。《括地志》云：沙祇大国即舍卫国也，在月氏南万里，即波斯匿王治处。此 国共90种，知身后事。城有祇树给孤园。又云：天竺国有东、西、南、北、中央天竺国，国方30000里，去月氏7000里。大国隶属凡21。天竺在昆仑山南，大国也。治城临恒水。又云：阿耨达山亦名建末达山，亦名昆仑山。水出，一名拔扈利水，一名恒伽河，即经称恒河者也。自昆仑山以南，多是平地而下湿，土肥良，多种稻，岁四熟，留役骖马，米粒亦极大。又云：佛上忉利天，为母说法90日。波斯匿王思欲见佛，即刻牛头旃檀像，置精舍内佛座。此像是西像之始，后人所法也。佛上天青梯，今变为石，没入地，唯余十二蹬，蹬间2尺余。彼耆老言，梯入地尽，佛法灭。又云：王舍国，胡语曰罪悦祇国。其国灵鹫山，胡语曰耆阇崛山。山是青石，石头似鹫。鸟名耆阇，鹫也。崛，山石也。山周40里，外周围水，佛于此坐禅，及诸阿难等俱在此坐。又云：小孤石，石上有石室者，佛坐其中，天帝释以 TG 2183 42事问佛，佛一一以指画石，其迹尚存。又于山上起塔，佛昔将阿难在此上山四望，见福田疆畔，因制七条衣割截之法于此，今袈裟衣是也。骞曰：臣在大夏时，见邛竹杖、蜀布。〔1〕问曰：安得此？大夏国人曰：吾贾人往市之身毒。身毒在大夏东南可数千里，其俗土著，大与大夏同，而卑湿暑热云。其人民乘象以战，其国临大水焉。〔2〕以骞度之，大夏去汉12000里，居汉西南。今身毒国又居大夏东南数千里，有蜀物，此其去蜀不远矣。今使大夏，从羌中，险，羌人恶之；少北，则为匈奴所得；从蜀宜径，〔3〕又无寇。天子既闻大宛及大夏、安息之属皆大国，多奇物，土著，颇与中国同业，而兵弱，贵汉财物；其北有大月氏、康居之属，兵强，可以赂遗设利朝也。且诚得而以义属之，则广地万里，重九译，〔4〕致殊俗，威德昧于四海。天子欣然，以骞言为然，乃令骞因蜀犍为〔5〕发间使，四道并出：出駹，出畅，〔6〕出徙，〔7〕出邛、僰，〔8〕皆各行一二千里。其北方闭氐、筰，〔9〕南方闭巂、昆明。〔10〕昆明之属无君长，善寇盗，辄杀略汉使，终莫得通。然闻其西可千余里有乘象国，名曰滇越，〔11〕而蜀贾奸出物者或至焉，于是汉以求大夏道始通滇国。初，汉欲通西南夷，费多，道不通，罢之。及张骞言可以通大夏，乃复事西南夷。注〔1〕《正义》：邛都邛山出此竹，因名邛竹。节高实中，或寄生，可为杖。布，土芦布。注二，正义：大水，河也。注三，集解：如淳曰：“径，疾也。或曰径，直。”注四，正义：言重重九遍译语而致。注五，正义：犍，其连反。犍为郡今戎州也，在益州南1000余PG 2184里。注六，正义：茂州、向州等，冉駹之地，在戎州西北也。注七，集解：徐广曰：“属汉嘉。”索隐：李奇云：“徙音斯。蜀郡有徙县也。”注八，正义：僰，蒲北反。徙在嘉州；邛，今邛州；僰，今雅州：皆在戎州西南也。注九，集解：服虔曰：“皆夷名，汉使见闭于夷也。”索隐：韦昭云：“筰县在越巂，音昨。”案：南越破后杀筰侯，以筰都为沈黎郡，又有定筰县。正义：氐，今成州及武等州也。筰，白狗羌也。皆在戎州西北也。注10，正义：巂州及南昆明夷也，皆在戎州西南。注11，集解：徐广曰：“一作城。”正义：昆、郎等州皆滇国也。其西南滇越、越巂则通号越，细分而有巂、滇等名也。骞以校尉从大将军击匈奴，知水草处，军得以不乏，乃封骞为博望侯。一。是岁元朔6年也。其明年，骞为卫尉，与李将军俱出右北平击匈奴。匈奴围李将军，军失亡多，而骞后期当斩，赎为庶人。是岁汉遣骠骑破匈奴西城域数万人，至祁连山。其明年，浑邪王率其民降汉，而金城、河西西并南山至盐泽空无匈奴。匈奴时有候者到，而希矣。其后2年，汉击走单于于幕北。注一，索隐：案：张骞封号耳，非地名。小颜云“取其能博广瞻望”也。寻武帝置博望苑，亦取斯义也。正义：《地理志》南阳博望县。是后天子数问骞大夏之属。骞既失侯，因言曰：“臣居匈奴中，闻乌孙王号昆莫，昆莫之父，匈奴西边小国也。匈奴攻杀其父，一，而昆莫生弃于野。乌嗛肉蜚其上，二，狼往乳之。单PG 2185于怪以为神，而收长之。及壮，使将兵，数有功，单于复以其父之民予昆莫，令长守于西城域。昆莫收养其民，攻旁小邑，控弦数万，习攻战。单于死，昆莫乃率其西远徙，中立，不肯朝会匈奴。匈奴遣奇兵击，不胜，以为神而远之，因羁属之，不大攻。今单于新困于汉，而故浑邪地空无人。蛮夷俗贪汉财物，今诚以此时而厚币赂乌孙，招以益东，居故浑邪之地，与汉结昆弟，其势宜听，听则是断匈奴右臂也。既连乌孙，自其西大夏之属皆可招来而为外臣。”天子以为然，拜骞为中郎将，将300人，马各二匹，牛羊以万数，赍金币帛直数千巨万，多持节副使，道可使，使遗之他旁国。注一，索隐：按《汉书》，父名难兜靡，为大月氏所杀。注两，集解：徐广曰：“读嗛与衔同。《酷吏传》‘义纵不治道，上忿衔之’，《史记》亦作嗛字。”索隐：嗛音衔。蜚亦飞字。骞既至乌孙，乌孙王昆莫见汉使如单于礼，骞大惭，知蛮夷贪，乃曰：“天子致赐，王不拜则还赐。”昆莫起拜赐，其他如故。骞谕使指曰：“乌孙能东居浑邪地，则汉遣翁主为昆莫夫人。”乌孙国分，王老，而远汉，未知其大小，素服属匈奴日久矣，且又近之，其大臣皆畏胡，不欲移徙，王不能专制。骞不得其要领。昆莫有10余子，其中子曰大禄，强，善将觽，将觽别居万余骑。大禄兄为太子，太子有子曰岑娶，而太子蚤死。临死谓其父昆莫曰：“必以岑娶为太子，无令他人代之。”昆莫哀而许之，卒以岑娶为太子。大禄怒其不得代太子也，乃收其诸昆弟，将其觽畔，谋攻岑娶及昆莫。昆莫老，常恐大禄杀岑娶，予岑娶万余骑别居，而昆莫有万余骑自备。国觽分为三，而其大总取羁属昆莫。昆莫亦以此不敢专约于骞。PG 2186。骞因分遣副使使大宛、康居、大月氏、大夏、安息、身毒、于窴、乌烦及诸旁国。乌孙发导译送骞还，骞与乌孙遣使数十人，马数十匹报谢，因令窥汉，知其广大。骞还到，拜为大行，列于九卿。岁余，卒。乌孙使既见汉人觽富厚，归报其国，其国乃益重汉。其后岁余，骞所遣使通大夏之属者皆颇与其人俱来，一，于是西北国始通于汉矣。然张骞凿空，二，其后使往者皆称博望侯，以为质于外国，三，外国由此信之。注一，集解晋灼曰：“其国人。”注两，集解苏林曰：“凿，开；空，通也。骞开通西域道。”索隐案：谓西域险厄，本无道路，今凿空而通之也。注三，集解如淳曰：“质，诚信也。博望侯有诚信，故后使称其意以喻外国。”李奇曰：“质，信也。”自博望侯骞死后，匈奴闻汉通乌孙，怒，欲击之。及汉使乌孙，若，一，出其南，抵大宛、大月氏相属，乌孙乃恐，使使献马，愿得尚汉女翁主为昆弟。天子问髃臣议计，皆曰必先纳聘，然后乃遣女。初，天子发书易，二，云神马当从西北来。得乌孙马好，名曰天马。及得大宛汗血马，益壮，更名乌孙马曰西极，名大宛马曰天马云。而汉始筑令居以西，三，初置酒泉郡以通西北国。因益发使抵安息、奄蔡、黎轩、条枝、身毒国。而天子好宛马，使者相望于道。诸使外国一辈大者数百，少者百余人，人所赍操大放博望侯时。其后益习而衰少焉。汉率一岁中使多者10余，少者五六辈，远者八九岁，近者数岁而反。PG 2187。注一，集解徐广曰：“汉书作及，若意义亦及也。”注两，集解汉书音义曰：“发易书以卜。”注三，集解徐广曰：“属金城。”是时汉既灭越，而蜀、西南夷皆震，请吏入朝。于是置益州、越巂、牂柯、沈黎、汶山郡，欲地接以前通大夏。一，乃遣使柏始昌、吕越人等岁10余辈，出此初郡，二，抵大夏，皆复闭昆明，为所杀，夺币财，终莫能通至大夏焉。于是汉发三辅罪人，因巴蜀士数万人，遣两将军郭昌、卫广等往击昆明之遮汉使者，三，斩首虏数万人而去。其后遣使，昆明复为寇，竟莫能得通。而北道酒泉抵大夏，使者既多，而外国益厌汉币，不贵其物。注一，集解李奇曰：“欲地界相接至大夏。”注二索隐案：谓越巂、汶山等郡。谓之初者，后背叛而并废之也。注三集解徐广曰：元封2年。自博望侯开外国道以尊贵，其后从吏卒皆争上书言外国奇怪利害，求使。天子为其绝远，非人所乐往，听其言，予节，募吏民毋问所从来，为具备人悉遣之，以广其道。来还不能毋侵盗币物，及使失指，天子为其习之，辄覆案致重罪，以激怒令赎，复求使。使端无穷，而轻犯法。其吏卒亦辄复盛推外国所有，言大者予节，言小者为副，故妄言无行之徒皆争效之。其使皆贫人子，私县官赍物，欲贱市以私其利外国。外国亦厌汉使人人有言轻重，一度汉兵远不能至，而禁其食物以苦汉使。汉使乏绝积怨，至相攻击。而楼兰、姑师小国耳，二当空道，攻劫汉使王恢等尤甚。三而匈奴奇兵时时遮击使西国者。使者争媚言外国灾害，皆有城邑，兵弱易击。于是天子以故遣从骠侯破奴将属国骑及郡兵数万，至匈河水，欲以击胡，胡皆去。PG 2188。其明年，击姑师，破奴与轻骑700余先至，虏楼兰王，遂破姑师。因举兵威以困乌孙、大宛之属。还，封破奴为浞野侯。四王恢五数使，为楼兰所苦，言天子，天子发兵令恢佐破奴击破之，封恢为浩侯。六于是酒泉列亭鄣至玉门矣。七注一集解服虔曰：汉使言于外国，人人轻重不实。如淳曰：外国人人自言数为汉使所侵易。注两集解徐广曰：即车师。注三集解徐广曰：恢，一作怪。注四集解徐广曰：元封3年。注五集解徐广曰：为中郎将。注六集解徐广曰：捕得车师王，元封4年封浩侯。注七集解韦昭曰：玉门关在龙勒界。索隐韦昭云：玉门，县名，在酒泉。又有玉关，在龙勒也。正义括地志云：沙州龙勒山在县南165里，玉门关在县西北118里。乌孙以1000匹马聘汉女，汉遣宗室女江都翁主一往妻乌孙，乌孙王昆莫以为右夫人。匈奴亦遣女妻昆莫，昆莫以为左夫人。昆莫曰我老，乃令其孙岑娶妻翁主。乌孙多马，其富人至有四五千匹马。注一集解汉书曰：江都王建女。初，汉使至安息，安息王令将2万骑迎于东界。东界去王都数千里。行比至，过数十城，人民相属甚多。汉使还，而后发使随汉使来观汉广大，以大鸟卵及黎轩善眩人一献于汉。及宛西小国欢潜、大益，宛东姑师、扞樊、苏薤之属，皆随汉使献见天子。天子大悦。PG 2189。注一索隐韦昭云：变化惑人也。按魏略云：儣靳多奇幻，口中吹火，自缚自解。小颜亦以为植瓜等也。而汉使穷河源，河源出于阗，其山多玉石，采来，一天子案古图书，名河所出山曰昆仑云。注一集解瓒曰：汉使采取，将持来至汉。是时上方数巡狩海上，乃悉从外国客，大都多人则过之，散财帛以赏赐，厚具以饶给之，以览示汉富厚焉。于是大觳抵，出奇戏诸怪物，多聚观者，行赏赐，酒池肉林，令外国客媚观名各仓库府藏之积，见汉之广大，倾骇之。及加其眩者之工，而觳抵奇戏岁增变，甚盛益兴，自此始。西北外国使，更来更去。宛以西，皆自以远，尚骄恣晏然，未可诎以礼羁縻而使也。自乌孙以西至安息，以近匈奴，匈奴困月氏也，匈奴使持单于一信，则国国传送食，不敢留苦；及至汉使，非出币帛不得食，不市畜不得骑用。所以然者，远汉，而汉多财物，故必市乃得所欲，然以畏匈奴于汉使焉。宛左右以蒲陶为酒，富人藏酒至万余石，久者数十岁不败。俗嗜酒，马嗜苜蓿。汉使取其实来，于是天子始种苜蓿、蒲陶肥饶地。及天马多，外国使来觽，则离宫别观旁尽种蒲陶、苜蓿极望。自大宛以西至安息，国虽颇异言，然大同俗，相知言。其人皆深眼，多须髯，善市贾，争分铢。俗贵女子，女子所言而丈夫乃决正。其地皆无丝漆，不知铸钱器。1及汉使亡卒降，教铸作他兵器。得汉黄白金，辄以为器，不用为币。注1集解徐广曰：“多作‘钱’字，又或作‘铁’字。”而汉使者往既多，其少从率多进熟于天子，1言曰：“宛有善马在贰师城，匿不肯与汉使。”天子既好宛马，闻之甘心，PG 2190。使壮士车令等持千金及金马以请宛王贰师城善马。宛国饶汉物，相与谋曰：“汉去我远，而盐水中数败，2出其北有胡寇，出其南乏水草。又且往往而绝邑，乏食者多。汉使数百人为辈来，而常乏食，死者过半，是安能致大军乎？无奈我何。且贰师马，宛宝马也。”遂不肯予汉使。汉使怒，妄言，3椎金马而去。宛贵人怒曰：“汉使至轻我！”遣汉使去，令其东边郁成遮攻杀汉使，取其财物。于是天子大怒。诸尝使宛姚定汉等言宛兵弱，诚以汉兵不过3000人，强弩射之，即尽虏破宛矣。天子已尝使浞野侯攻楼兰，以700骑先至，虏其王，以定汉等言为然，而欲侯宠姬李氏，拜李广利为贰师将军，发属国6000骑，及郡国恶少年数万人，以往伐宛。期至贰师城取善马，故号贰师将军。赵始成为军正，故浩侯王恢使导军，4而李哆5为校尉，制军事。是岁太初元年也。而关东蝗大起，蜚西至敦煌。注1集解《汉书音义》曰：“少从，不如计也。或云从行之微者也。进熟，美语如成熟者也。”注2集解服虔曰：“水名，道从外水中行。”如淳曰：“道绝远，无谷草。”正义孔文祥云：“盐，盐泽也。言水广远，或致风波，而数败也。”裴矩《西域记》云：“在西州高昌县东，东南去瓜州1300里，并沙碛之地，水草难行，四面危，道路不可准记，行人唯以人畜骸骨及餐马粪为标验。以其地道路恶，人畜即不约行，曾有人于碛内时闻人唤声，不见形，亦有歌哭声，数失人，瞬息之闲不知所在，由此数有死亡。盖魑魅魍魉也。”注3集解如淳曰：“骂詈。”PG 2191。注4集解徐广曰：“恢先受封，1年，坐使酒泉矫制，国除。”注5索隐音尺奢反，又尺者反。贰师将军军既西过盐水，当道小国恐，各坚城守，不肯给食。攻之不能下。下者得食，不下者数日则去。比至郁成，士至者不过数千，皆饥罢。攻郁成，郁成大破之，所杀伤甚觽。贰师将军与哆、始成等计：“至郁成尚不能举，况至其王都乎？”引兵而还。往来2岁。还至敦煌，士不过什一二。使使上书言：“道远多乏食，且士卒不患战，患饥。人少，不足以拔宛。愿且罢兵，益发而复往。”天子闻之，大怒，而使使遮玉门，曰：“军有敢入者辄斩之！”贰师恐，因留敦煌。其夏，汉亡浞野之兵2万余于匈奴。（1）公卿及议者皆愿罢击宛军，专力攻胡。天子已业诛宛，宛小国而不能下，则大夏之属轻汉，而宛善马绝不来，乌孙、仑头易苦汉使矣，（2）为外国笑。乃案言伐宛尤不便者邓光等，赦囚徒材官，益发恶少年及边骑，岁余而出敦煌者6万人，负私从者不与。牛10万，马3万余匹，驴骡橐它以万数。多赍粮，兵弩甚设，天下骚动，传相奉伐宛，凡50余校尉。宛王城中无井，皆汲城外流水，于是乃遣水工徙其城下水空以空其城。（3）益发戍甲卒18万，酒泉、张掖北，置居延、休屠以卫酒泉，（4）而发天下七科适，（5）及载糒给贰师。转车人徒相连属至敦煌。而拜习马者二人为执驱校尉，备破宛择取其善马云。注1，集解徐广曰：“太初2年，赵破奴为浚稽将军，2万骑击匈奴，不还也。”PG 2192。注2，集解晋灼曰：“易，轻也。”注3，集解徐广曰：“空，一作穴。盖以水荡败其城也。言空者，令城中渴乏。”注4，集解如淳曰：“立二县以卫边也。或曰置二部都尉，以卫酒泉。”注5，正义音腾。张晏云：“吏有罪一，亡命二，赘婿三，贾人四，故有市籍五，父母有市籍六，大父母有籍七，凡七科。武帝天汉4年，发天下七科腾出朔方也。”于是贰师后复行，兵多，而所至小国莫不迎，出食给军。至仑头，仑头不下，攻数日，屠之。自此而西，平行至宛城，汉兵到者3万人。宛兵迎击汉兵，汉兵射败之，宛走入葆乘其城。贰师兵欲行攻郁成，恐留行而令宛益生诈，乃先至宛，决其水源，移之，则宛固已忧困。围其城，攻之40余日，其外城坏，虏宛贵人勇将煎靡。宛大恐，走入中城。宛贵人相与谋曰：“汉所为攻宛，以王毋寡匿善马而杀汉使。今杀王毋寡而出善马，汉兵宜解；即不解，乃力战而死，未晚也。”宛贵人皆以为然，共杀其王毋寡，持其头遣贵人使贰师，约曰：“汉毋攻我。我尽出善马，恣所取，而给汉军食。即不听，我尽杀善马，而康居之救且至。至，我居内，康居居外，与汉军战。汉军熟计之，何从？”是时康居候视汉兵，汉兵尚盛，不敢进。贰师与赵始成、李哆等计：“闻宛城中新得秦人，知穿井，而其内食尚多。所为来，诛首恶者毋寡。毋寡头已至，如此而不许解兵，则坚守，而康居候汉罢而来救宛，破汉军必矣。”军吏皆以为然，许宛之约。宛乃出其善马，令汉自择之，而多出食食给汉军。汉军取其善马数十匹，中马以下牡牝3000余匹，而立宛贵人之故待遇汉使善者名昧蔡（1）以为宛王，与盟而罢兵。PG 2193。终不得入中城，乃罢而引归。注1，索隐本大宛将也。上音末，下音先葛反。初，贰师起敦煌西，以为人多，道上国不能食，乃分为数军，从南北道。校尉王申生、故鸿胪壶充国等1000余人，别到郁成。郁成城守，不肯给食其军。王申生去大军200里，侦偩而轻之，责郁成。郁成食不肯出，窥知申生军日少，晨用3000人攻，戮杀申生等，军破，数人脱亡，走贰师。贰师令搜粟都尉上官桀往攻破郁成。郁成王亡走康居，桀追至康居。康居闻汉已破宛，乃出郁成王予桀。桀令四骑士缚守诣大将军。一，四人相谓曰：“郁成王汉国所毒，今生将去，卒失大事。”欲杀，莫敢先击。上邽骑士赵弟最少，拔剑击之，斩郁成王，赍头。弟、桀等逐及大将军。注一，集解如淳曰：“时多别将，故谓贰师为大将军。”初，贰师后行，天子使使告乌孙，大发兵并力击宛。乌孙发2000骑往，持两端，不肯前。贰师将军之东，诸所过小国闻宛破，皆使其子弟从军入献，见天子，因以为质焉。贰师之伐宛也，而军正赵始成力战，功最多；及上官桀敢深入，李哆为谋计，军入玉门者10000余人，军马1000余匹。贰师后行，军非乏食，战死不能多，而将吏贪，多不爱士卒，侵牟之，以此物故觽。天子为万里而伐宛，不录过，封广利为海西侯。又封身斩郁成王者骑士赵弟为新畤侯。军正赵始成为光禄大夫，上官桀为少府，李哆为上党太守。军官吏为九卿者三人，诸侯相、郡守、2000石者100余人，1000石以下1000余人。奋行者官过其望，一，以适过行者皆绌其劳。二，士卒赐直4万金。伐宛再反，凡4岁而得罢焉。PG 2194。注一，集解《汉书音义》曰：“奋，迅。自乐入行者。”注两，集解徐广曰：“奋行者及以适行者，虽俱有功劳，今行赏计其前有罪而减其赐，故曰绌其劳也。绌，抑退也。此本以适行，故功劳不足重，所以绌降之，不得与奋行者齐赏之。”汉已伐宛，立昧蔡为宛王而去。岁余，宛贵人以为昧蔡善谀，使我国遇屠，乃相与杀昧蔡，立毋寡昆弟曰蝉封为宛王，而遣其子入质于汉。汉因使使赂赐以镇抚之。而汉发使10余辈至宛西诸外国，求奇物，因风览以伐宛之威德。而敦煌置，一，酒泉都尉；二，西至盐水，往往有亭。而仑头有田卒数百人，因置使者护田积粟，以给使外国者。注一，集解徐广曰：“一本无置字。”注两，集解徐广曰：“一云置都尉。又云敦煌有渊泉县，或者酒字当为渊字。”太史公曰：《禹本纪》言河出昆仑。昆仑其高2500余里，日月所相避隐为光明也。其上有醴泉、瑶池。今自张骞使大夏之后也，穷河源，恶睹本纪所谓昆仑者乎？一，故言九州山川，《尚书》近之矣。至《禹本纪》、《山海经》所有怪物，余不敢言之也。二，注一，集解邓展曰：“汉以穷河源，于何见昆仑乎？《尚书》曰导河积石，是为河源出于积石，积石在金城河关，不言出于昆仑也。”索隐，恶鷪夫谓昆仑者乎。恶音乌。乌，于何也。睹，见也。言张骞穷河源，至大夏、于窴，于何而见昆仑为河所出？谓《禹本纪》及《山海经》为虚妄也。然案《山海经》“河出昆仑东北隅”，《西域传》云“南出积石山为中国河”。积石本非河之发源，犹《尚书》“导洛自熊耳”，然其实，PG 2195，出于夷岭山，乃东经熊耳。今推此义，河亦然矣。则河源本昆仑而潜流至于阗，又东流至积石始入中国，则《山海经》及《禹贡》各互举耳。注二，索隐：余敢言也。案《汉书》作“所有放哉”。如淳云：“放荡迂阔，言不可信也。”余敢言也，亦谓《山海经》难可信耳。而荀悦作“效”，失之素矣。索隐述赞：大宛之迹，元因博望。始究河源，旋窥海上。条枝西入，天马内向。葱岭无尘，盐池息浪。旷哉绝域，往往亭障。PG 2196，《史记》卷124，列传64，《游侠列传》。解荀悦曰：“立气齐，作威福，结私交，以立强于世者，谓之游侠。”韩子曰：“儒以文乱法，一，而侠以武犯禁。”二者皆讥，二，而学士多称于世云。至如以术取宰相卿大夫，辅翼其世主，功名俱著于春秋，三，固无可言者。及若季次、原宪，闾巷人也，四，读书怀独行君子，五，之德，义不苟合当世，当世亦笑之。故季次、原宪终身空室蓬户，六，褐衣疏食不厌。七，死而已400余年，而弟子志之不倦。今游侠，其行虽不轨于正义，然其言必信，其行必果，已诺必诚，不爱其躯，赴士之厄困，八，既已存亡死生矣，而不矜其能，羞伐其德，盖亦有足多者焉。注一，正义：言文之蔽，小人以僿，谓细碎苛法乱政。注二，正义：讥，非言也。儒敝乱法，侠盛犯禁，二道皆非，而学士多称于世者，故太史公引韩子，欲陈游侠之美。注三，索隐：功名俱著春秋。案春秋谓国史也。以言人臣有功名则见记于其国之史，是俱著春秋者也。注四，集解徐广曰：“《仲尼弟子传》曰公皙哀字季次，未尝仕，孔子称之。”PG 2197。注五，索隐：行音下孟反。注六，正义：《庄子》云“原宪处居环堵之室，蓬户不完，以桑为枢而瓮牖，上漏下湿，独坐而弦歌”也。注七，索隐：不餍。餍，饱也，于艳反。注八，索隐：上音厄。且缓急，人之所时有也。太史公曰：昔者虞舜窘于井廪，伊尹负于鼎俎，傅说匿于傅险，吕尚困于棘津，一，夷吾桎梏，百里饭牛，仲尼畏匡，菜色陈、蔡。此皆学士所谓有道仁人也，犹然遭此菑，况以中材而涉乱世之末流乎？其遇害何可胜道哉！注一，集解徐广曰：“在广川。”正义：《尉缭子》云太公望行年70，卖食棘津云。古亦谓之石济津，故南津。鄙人有言曰：“何知仁义，已飨其利，一，者为有德。”故伯夷丑周，饿死首阳山，而文武不以其故贬王；跖、蹻暴戾，其徒诵义无穷。由此观之，“窃钩者诛，二，窃国者侯，侯之门仁义存”，三，非虚言也。注一，索隐：已音以。飨音享，受也。言已受其利则为有德，何知必仁义也。注二，索隐：以言小窃则为盗而受诛也。注三，索隐：言人臣委质于侯王门，则须存于仁义。若游侠轻健，亦何必肯存仁义也。今拘学或抱咫尺之义，久孤于世，一，岂若卑论侪俗，与世沉浮而取荣名哉！而布衣之徒，设取予然诺，千里诵义，为死不顾世，此亦 pg 2198 有所长，非苟而已也。故士穷窘而得委命，此岂非人之所谓贤豪间者邪？诚使乡曲之侠，予季次、原宪比权量力，效功于当世，不同日而论矣。要以功见言信，侠客之义又曷可少哉！注一索隐言拘学守义之士，或抱咫尺纤微之事，遂久以当代，孤负我志，而不若卑论侪俗以取荣宠也。古布衣之侠，靡得而闻已。近世延陵〔一〕、孟尝、春申、平原、信陵之徒，皆因王者亲属，藉于有土卿相之富厚，招天下贤者，显名诸侯，不可谓不贤者矣。比如顺风而呼，声非加疾，其埶激也。至如闾巷之侠，修行砥名，声施〔二〕于天下，莫不称贤，是为难耳。然儒、墨皆排摈不载。自秦以前，匹夫之侠，湮灭不见，余甚恨之。以余所闻，汉兴有朱家、田仲、王公、剧孟、郭解之徒，虽时扞当世之文罔〔三〕，然其私义廉洁退让，有足称者。名不虚立，士不虚附。至如朋党宗强比周，设财役贫，豪暴侵凌孤弱，恣欲自快，游侠亦丑之。余悲世俗不察其意，而猥以朱家、郭解等令与暴豪之徒同类而共笑之也。注一集解徐广曰：“代郡亦有延陵县。”骃案：韩子云“赵襄子召延陵生，令车骑先至晋阳”。襄子时赵已并代，可有延陵之号，但未详是此人非耳。注二索隐施音以豉反。注三索隐扞即捍也。违扞当代之法网，谓犯于法禁也。鲁朱家者，与高祖同时。鲁人皆以儒教，而朱家用侠闻。所藏活豪士以百数，其余庸人不可胜言。然终不伐其能，歆其德，诸所尝施，唯恐见之。振人不赡，先从贫贱始。家无余财，pg 2199衣不完采，食不重味，乘不过軥牛〔一〕。专趋人之急，甚己之私。既阴脱季布将军之厄〔二〕，及布尊贵，终身不见也。自关以东，莫不延颈愿交焉。注一集解徐广曰：“音雊。”骃案：《汉书音义》曰“小牛”。索隐上音古豆反。案：大牛当轭，小为軥牛。注二索隐阴脱季将军之厄。案：季布为汉所购求，朱家以布髡钳为奴，载以广柳车而出之，及尊贵而不见之，亦高介至义之士。然布竟不见报朱家之恩。楚田仲以侠闻，喜剑，父事朱家，自以为行弗及。田仲已死，而洛阳有剧孟。周人以商贾为资，而剧孟以任侠显诸侯。吴楚反时，条侯为太尉，乘传车将至河南，得剧孟，喜曰：“吴楚举大事而不求孟，吾知其无能为已矣。”天下骚动，宰相得之若得一敌国云。剧孟行大类朱家，而好博〔一〕，多少年之戏。然剧孟母死，自远方送丧盖千乘。及剧孟死，家无余10金之财。而符离人王孟亦以侠称江淮之间。注一索隐按：六博戏也。是时济南务氏〔一〕、陈周庸〔二〕亦以豪闻。景帝闻之，使使尽诛此属。其后代诸白〔三〕、梁韩无辟〔四〕、阳翟薛兄〔五〕、陕韩孺〔六〕纷纷复出焉。注一索隐务音闲。案：为郅都所诛。注二索隐陈国人，姓周名庸。注三索隐代，代郡。人有白氏，豪侠非一，故言诸。pg 2200。注四索隐梁国人，韩姓，无辟名。辟音避。注五索隐音况。注六集解徐广曰：“陕，疑当作郏字，颍川有郏县。《南越传》曰‘郏壮士韩千秋’也。”索隐：陕当为“郏”。陕音如唱反，郏音纪洽反。《汉书》作“寒孺”。郭解，轵人也，（一）字翁伯，善相人者许负外孙也。解父以任侠，孝文时诛死。解为人短小精悍，不饮酒。少时 阴贼，（二）慨不快意，身所杀甚觽。以躯借交报仇，藏命（三）作奸剽攻，不休及乃铸钱掘頉，固不可胜数。适有天幸，窘急常得脱，若遇赦。及解年长，更折节为俭，以德报怨，厚施而薄望。然其自喜为侠（四）益甚。既已振人之命，不矜其功，其阴贼著于心，卒发于睚眦如故云。而少年慕其行，亦辄为报仇，不使知也。解姊子负解之势，（五）与人饮，使之嚼。（六）非其任，强必灌之。人怒，拔刀刺杀解姊子，亡去。解姊怒曰：“以翁伯之义，人杀吾子，贼不得。”弃其尸于道，弗葬，欲以辱解。解使人微知贼处。贼窘自归，具以实告解。解曰：“公杀之固当，吾儿不直。”遂去其贼，（七）罪其姊子，乃收而葬之。诸公闻之，皆多解之义，益附焉。注一：索隐：《汉书》云河内轵人也。注二：索隐：以内心忍害。注三：索隐：案，谓亡命也。注四：索隐：苏林云：“言性喜为侠也。”注五：索隐：负，恃也。注六：集解：徐广曰：“音子妙反。尽酒也。”索隐：即妙反。谓酒尽。PG 2201。注七：集解：徐广曰：“遣使去。”解出入，人皆避之。有一人独箕倨视之，解遣人问其名姓。客欲杀之。解曰：“居邑屋至不见敬，是吾德不修也，彼何罪！”乃阴属尉史曰：“是人，吾所急也，（一）至践更时脱之。”每至践更，数过，吏弗求。（二）怪之，问其故，乃解使脱之。箕踞者乃肉袒谢罪。少年闻之，愈益慕解之行。注一：索隐：案，谓吾心中所急，言情切急之谓。《汉书》作“重”也。注两：集解：如淳曰：“更有三品，有卒更，有践更，有过更。古有正卒无常人，皆当迭为之，一月一更，是为卒更也。贫者欲得顾更钱者，次直者出钱顾之，月2000，是为践更也。律说卒更、践更者，居县中5月乃更也。后从尉律，卒践更1月休11月也。”索隐：数音朔，谓频免之也。又音色主反，数亦频也。洛阳人有相仇者，邑中贤豪居闲者以十数，（一）终不听。客乃见郭解。解夜见仇家，仇家曲听解。（二）解乃谓仇家曰：“吾闻洛阳诸公在此闲，多不听者。今子幸而听解，解奈何乃从他县夺人邑中贤大夫权乎！”乃夜去，不使人知，曰：“且无用（三）待我，待我去，令洛阳豪居其闲，乃听之。”注一：索隐：色具反。注二：索隐：仇家曲听，谓屈曲听解也。注三：索隐：案，《汉书》作“无庸”。苏林曰：“且无使用吾言，待我去，令洛阳豪居其闲也。”解执恭敬，不敢乘车入其县廷。之旁郡国，为人请求事，事可出，出之；不可者，各厌其意，然后乃敢尝酒食。诸公以pg 2202。故严重之，争为用。邑中少年及旁近县贤豪，夜半过门常10余车，请得解客舍养之。一。注一索隐如淳云：“解多藏亡命者，故喜事年少与解同志者，知亡命者多归解，故多将车来，欲为解迎亡者而藏之者也。”及徙豪富茂陵也，解家贫，不中訾，一吏恐，不敢不徙。卫将军为言：“郭解家贫不中徙。”上曰：“布衣权至使将军为言，此其家不贫。”解家遂徙。诸公送者出千余万。轵人杨季主子为县掾，举徙解。解兄子断杨掾头。由此杨氏与郭氏为仇。注一索隐不中赀。案：赀不满300万已上为不中。解入关，关中贤豪知与不知，闻其声，争交欢解。解为人短小，不饮酒，出未尝有骑。已又杀杨季主。杨季主家上书，人又杀之阙下。上闻，乃下吏捕解。解亡，置其母家室夏阳，一身至临晋。二临晋籍少公素不知解，解冒，因求出关。籍少公已出解，解转入太原，所过辄告主人家。吏逐之，迹至籍少公。少公自杀，口绝。久之，乃得解。穷治所犯，为解所杀，皆在赦前。轵有儒生侍使者坐，客誉郭解，生曰：“郭解专以奸犯公法，何谓贤！”解客闻，杀此生，断其舌。吏以此责解，解实不知杀者。杀者亦竟绝，莫知为谁。吏奏解无罪。御史大夫公孙弘议曰：“解布衣为任侠行权，以睚眦杀人，解虽弗知，此罪甚于解杀之。当大逆无道。”遂族郭解翁伯。注一集解徐广曰：“属冯翊。”正义故城在同州韩城县南20里，汉夏阳也。pg 2203。注二正义故城在同州冯翊县西南2里。自是之后，为侠者极稀，敖而无足数者。一然关中长安樊仲子，槐里赵王孙，长陵高公子，西河郭公仲，太原卤公孺，二临淮儿长卿，东阳田君孺，三虽为侠而逡逡有退让君子之风。至若北道姚氏，四西道诸杜，南道仇景，东道赵他、羽公子，五南阳赵调之徒，此盗跖居民闲者耳，曷足道哉！此乃乡者朱家之羞也。注一集解徐广曰：“敖，倨也。”注两集解徐广曰：“雁门有卤城也。”索隐太原卤翁。汉书作鲁公孺。鲁，姓也，与徐广之说不同也。注三索隐汉书作陈君孺。然陈田声相近，亦本同姓。正义其东阳盖贝州历亭县者，为近齐故也。注四索隐北道诸姚。苏林云：“道犹方也。”如淳云：“京师四出道也。”注五索隐旧解以赵他、羽公子为二人，今案：此姓赵，名他羽，字公子也。太史公曰：吾视郭解，状貌不及中人，言语不足采者。然天下无贤与不肖，知与不知，皆慕其声，言侠者皆引以为名。谚曰：“人貌荣名，岂有既乎！”一于戏，惜哉！注一集解徐广曰：“人以颜状为貌者，则貌有衰落矣；唯用荣名为饰表，则称誉无极也。既，尽也。”索隐述赞游侠豪倨，藉藉有声。权行州里，力折公卿。朱家脱季，剧孟定倾。急人之难，免雠于更。伟哉翁伯，人貌荣名。PG 2204。史记卷125，列传65，佞幸列传。谚曰：力田不如逢年，善仕不如遇合，1，固无虚言。非独女以色媚，而士宦亦有之。注1，集解徐广曰：遇，一作偶。昔以色幸者多矣。至汉兴，高祖至暴抗也，1，然籍孺以佞幸。孝惠时有闳孺，2。此两人非有材能，徒以婉佞贵幸，与上卧起，公卿皆因关说，3。故孝惠时郎侍中皆冠方毕，贝带，4，傅脂粉，5，化闳、籍之属也。两人徙家安陵，6。注1，索隐暴伉，伉音苦浪反，言暴猛伉直。注2，正义籍、闳，皆名也。孺，幼小也。注3，索隐按：关训通也，谓公卿因之而通其辞说。刘氏云：有所言说，皆关由之。注4，集解《汉书音义》曰：方毕，鸟名，以毛羽饰冠，以贝饰带。索隐方毕，应劭云：鸟名，毛可以饰冠。许慎云：鷩鸟也。《淮南子》云：赵武灵王服贝带方毕。《汉官仪》云：秦破赵，以其冠赐侍中。《三仓》云：方毕，神鸟也，飞光PG 2205。映天者也。注5，索隐上音付。注6，正义惠帝陵邑。孝文时中宠臣，士人则邓通，宦者则赵同，1，北宫伯子，2。北宫伯子以爱人长者，而赵同以星气幸，常为文帝参乘。邓通无伎能。邓通，蜀郡南安人也，3，以濯船，4，为黄头郎，5。孝文帝梦欲上天，不能，有一黄头郎从后推之上天，顾见其衣裻，6，带后穿。觉，7，而之渐台，8，以梦中阴目求推者郎，即见邓通，其衣后穿，梦中所见也。召问其名姓，姓邓氏，名通。文帝说焉，9，尊幸之日异。通亦愿谨，不好外交，虽赐洗沐，不欲出。于是文帝赏赐通巨万以十数，10，官至上大夫。文帝时时如邓通家游戏。然邓通无他能，不能有所荐士，独自谨其身以媚上而已。上使善相者相通，曰：当贫饿死。文帝曰：能富通者在我也，何谓贫乎？于是赐邓通蜀严道铜山，11，得自铸钱。邓氏钱，12，布天下，其富如此。注1，索隐案：《汉书》作赵谈，此云同者，避太史公父名也。注2，正义颜云：姓北宫，名伯子也。按：伯子，名，北宫之宦者也。注3，集解徐广曰：后属犍为。注4，索隐濯音棹，迟教反。注5，集解徐广曰：着黄帽也。骃案：《汉书音义》曰：善濯船池中也。一说能持擢行船也。土，水之母，故施黄旄于船头，因以名其郎曰黄头郎。注6，集解徐广曰：一无此字。索隐音笃。裻者，衫襦之横腰者。PG 2206。注7，索隐觉音教。注8，正义《括地志》云：渐台在长安故城中。《关中记》云：未央宫西有苍池，池中有渐台，王莽死于此台。注9，索隐《汉书》云：上曰：邓犹登也，悦之。注10，正义言赐通巨万以至于10也。注11，正义《括地志》云：雅州荣经县北3里有铜山，即邓通得赐铜山铸钱者。案：荣经即严道。注12，正义《钱谱》云：文字称两，同汉4铢文。文帝尝病痈，邓通常为帝唶吮之。一文帝不乐，从容问通曰：“天下谁最爱我者乎？”通曰：“宜莫如太子。”太子入问病，文帝使唶痈，唶痈而色难之。已而闻邓通常为帝唶吮之，心惭，由此怨通矣。及文帝崩，景帝立，邓通免，家居。居无何，人有告邓通盗出徼外铸钱。下吏验问，颇有之，遂竟案，尽没入邓通家，尚负责数巨万。长公主二赐邓通，吏辄随没入之，三一簪不得着身。于是长公主乃令假衣食。四竟不得名一钱，五寄死人家。注一索隐唶，仕格反。吮，仕兖反。注二集解韦昭曰：“景帝姐也。”索隐案：即馆陶公主也。注三索隐吏辄没入。谓长公主别有物赐通，吏辄没入以充赃也。注四索隐谓公主令人假与衣食。注五索隐案：始天下名邓氏钱，今皆没入，卒竟无一钱之名也。孝景帝时，中无宠臣，然独郎中令周文仁，一仁宠最过庸，二乃不甚笃。PG 2207。注一索隐案：汉书称周仁，此上称周文，今兼文作，恐后人加耳。案：仁字文。注二索隐宠最过庸。案：庸，常也。言仁最被恩宠，过于常人，乃不甚笃，如韩嫣也。今天子中宠臣，士人则韩王孙嫣，一宦者则李延年。嫣者，弓高侯二屈孙也。今上为胶东王时，嫣与上学书相爱。及上为太子，愈益亲嫣。嫣善骑射，善佞。上即位，欲事伐匈奴，而嫣先习胡兵，以故益尊贵，官至上大夫，赏赐拟于邓通。时嫣常与上卧起。江都王入朝，有诏得从入猎上林中。天子车驾跸道未行，而先使嫣乘副车，从数十百骑，骛驰视兽。江都王望见，以为天子，辟从者，伏谒道傍。嫣驱不见。既过，江都王怒，为皇太后泣曰：“请得归国入宿卫，三比韩嫣。”太后由此嗛嫣。四嫣侍上，出入永巷不禁，以奸闻皇太后。皇太后怒，使使赐嫣死。上为谢，终不能得，嫣遂死。而案道侯韩说，五其弟也，亦佞幸。注一索隐音偃，又音于建反。注二集解徐广曰：“韩王信之子颓当也。”注三索隐谓还爵封于天子，而请入宿卫。注四集解徐广曰：“嗛，读与衔同，汉书作衔字。”注五索隐音悦。嫣弟。李延年，中山人也。父母及身兄弟及女，皆故倡也。延年坐法腐，给事狗中。一而平阳公主言延年女弟善舞，上见，心说之，及入永巷，而召贵延年。延年善歌，为变新声，而上方兴天地祠，欲造乐诗歌弦之。延年善承意，弦次初诗。二其女弟亦幸，有子男。延年佩2000石印，号协声律。与上卧起，甚PG 2208，贵幸，埒如韩嫣也。三久之，寖与中人乱，四出入骄恣。及其女弟李夫人卒后，爱弛，则禽诛延年昆弟也。注一，集解徐广曰：主猎犬也。索隐：或犬监也。注二，索隐：歌初诗。按：初诗，即所新造乐章。注三，集解徐广曰：埒，等也。蜀都赋曰：卓郑埒名。又云：埒者，畴等之名。注四，集解徐广曰：一云坐弟季与中人乱。自是之后，内宠嬖臣大抵外戚之家，然不足数也。卫青、霍去病亦以外戚贵幸，然颇用材能自进。太史公曰：甚哉爱憎之时！弥子瑕（一）之行，足以观后人佞幸矣。虽百世可知也。注一，索隐：卫灵公之臣，事见说苑也。索隐述赞：传称令色，诗刺巧言。冠鷩入侍，傅粉承恩。黄头赐蜀，宦者同轩。新声都尉，挟弹王孙。泣鱼窃驾，著自前论。PG 2209。史记卷126，列传66，滑稽列传。索隐按：滑，乱也；稽，同也。言辩捷之人言非若是，说是若非，言能乱异同也。孔子曰：六艺于治一也。（一）礼以节人，乐以发和，书以道事，诗以达意，易以神化，春秋以义。太史公曰：天道恢恢，岂不大哉！谈言微中，亦可以解纷。注一，正义：言六艺之文虽异，礼节乐和，导民立政，天下平定，其归一揆。至于谈言微中，亦以解其纷乱，故治一也。淳于髡（一）者，齐之赘婿（二）也。长不满7尺，滑稽多辩，数使诸侯，未尝屈辱。齐威王之时喜隐，（三）好为淫乐长夜之饮，沈湎不治，委政卿大夫。百官荒乱，诸侯并侵，国且危亡，在于旦暮，左右莫敢谏。淳于髡说之以隐曰：国中有大鸟，止王之庭，3年不飞又不鸣，不知此鸟何也？王曰：此鸟不飞则已，一飞冲天；不鸣则已，一鸣惊人。于是乃朝诸县令长72人，赏一人，诛一人，奋兵而出。诸侯震惊，皆还齐侵地。威行36年。语在田完世家中。注一，索隐：苦魂反。PG 2210。注二，索隐：女之夫也，比于子，如人疣赘，是余剩之物也。注三，索隐：上许既反。喜，好也。喜隐谓好隐语。威王8年，楚大发兵加齐。齐王使淳于髡之赵请救兵，赍金100斤，车马10驷。淳于髡仰天大笑，冠缨索绝。（一）王曰：先生少之乎？髡曰：何敢！王曰：笑岂有说乎？髡曰：今者臣从东方来，见道傍有禳田者，（二）操一豚蹄，酒一盂，祝曰：瓯窭满篝，（三）污邪满车，（四）五谷蕃熟，穰穰满家。臣见其所持者狭而所欲者奢，故笑之。于是齐威王乃益赍黄金1000镒，白璧10双，车马100驷。髡辞而行，至赵。赵王与之精兵10万，革车1000乘。楚闻之，夜引兵而去。注一，索隐案：索训尽，言冠缨尽绝也。孔衍春秋后语亦作冠缨尽绝也。注二，索隐案：谓为田求福禳。注三，集解徐广曰：篝，笼也。索隐案：瓯窭犹杯楼也。窭音如娄，古字少耳。言丰年收掇易，可满篝笼耳。正义：窭音楼。篝音沟，笼也。瓯楼谓高地狭小之区，得满篝笼也。注四，集解司马彪曰：污邪，下地田也。索隐案：司马彪云：污邪，下地田。即下田之中有薪，可满车。正义：污音乌。威王大说，置酒后宫，召髡赐之酒。问曰：先生能饮几何而醉？对曰：臣饮1斗亦醉，1石亦醉。威王曰：先生饮1斗而醉，恶能饮1石哉！其说可得闻乎？髡曰：赐酒大王之前，执法在傍，御史在后，髡恐惧俯伏而饮，不过1斗径醉矣。若亲有严客，髡帣韝鞠胪，一待酒于前，时赐余沥，奉觞上寿，数起，饮不过2斗径醉矣。若朋友交游，久不 PG 2211 相见，卒然相因，欢然道故，私情相语，饮可五六斗径醉矣。若乃州闾之会，男女杂坐，行酒稽留，六博投壶，相引为曹，握手无罚，目眙不禁，二前有堕珥，后有遗簪，髡窃乐此，饮可8斗而醉二参。三日暮酒阑，合尊促坐，男女同席，履舄交错，杯盘狼藉，堂上烛灭，主人留髡而送客，四罗襦襟解，微闻芗泽，当此之时，髡心最欢，能饮1石。故曰酒极则乱，乐极则悲，万事尽然，言不可极，极之而衰。以讽谏焉。齐王曰：“善。”乃罢长夜之饮，以髡为诸侯主客。五宗室置酒，髡尝在侧。注一集解徐广曰：帣，收衣裛也。裛，袂也。韝，臂捍也，音沟。鞠，曲也。胪音其纪反，又与跽同，谓小跪也。索隐帣音卷，纪免反，谓收袖也。韝音沟，臂捍也。鞠，曲躬也。胪音其纪反，与跽同音，谓小跪。注两集解徐广曰：眙，吐甑反，直视貌。索隐眙音与瞪同，谓直视也，丑甑反，又音丑二反。注三索隐案：上云五六斗径醉矣，则此为乐亦甚，饮可8斗而未径醉，故云窃乐。二参，言十有二参醉也。注四集解徐广曰：一本云留髡坐，起送客。注五正义今鸿胪卿也。其后百余年，楚有优孟。优孟，一故楚之乐人也。长8尺，多辩，常以谈笑讽谏。楚庄王之时，有所爱马，衣以文绣，置之华屋之下，席以露没，啖以枣脯。马病肥死，使髃臣丧之，欲以棺椁大夫礼葬之。左右争之，以为不可。王下令曰：“有敢以马谏者，罪至死。”PG 2212。优孟闻之，入殿门，仰天大哭。王惊而问其故。优孟曰：“马者，王之所爱也，以楚国堂堂之大，何求不得，而以大夫礼葬之，薄，请以人君礼葬之。”王曰：“何如？”对曰：“臣请以雕玉为棺，文梓为制，楩枫豫章为题凑，两发甲卒为穿圹，老弱负土，齐赵陪位于前，韩魏翼卫其后，三庙食太牢，奉以万户之邑。诸侯闻之，皆知大王贱人而贵马也。”王曰：“寡人之过一至此乎？为之奈何？”优孟曰：“请为大王六畜葬之，以垄灶为椁，四铜历为棺，五赍以姜枣，六荐以木兰，祭以粮稻，衣以火光，葬之于人腹肠。”七于是王乃使以马属太官，无令天下久闻也。注一索隐案：优者，倡优也。孟，字也。其优旃亦同，旃其字耳。优孟在楚，旃在秦者也。注两集解苏林曰：以木累棺外，木头皆内向，故曰题凑。正义楩，频脑反。注三集解楚庄王时，未有赵、韩、魏三国。索隐案：此辨说者之词，后人所增饰之矣。注四索隐按：皇览亦说此事，以垄灶为砻突也。注五索隐按：历即釜鬲也。注六索隐按：古者食肉用姜枣，礼内则云实枣于其腹中，屑桂与姜，以洒诸其上而食之是也。注七索隐皇览云：火送之著端，葬之肠中。楚相孙叔敖知其贤人也，善待之。病且死，属其子曰：“我死，汝必贫困。若往见优孟，言我孙叔敖之子也。」居数年，其子穷困负薪，逢优孟，与言曰：「我，孙叔敖子也。父且死 时， 属我贫困往见优孟。」优孟曰：「若无远有所之。」一，即为孙叔敖衣冠，抵掌谈语。两，岁余，像孙叔敖，楚王及左右不，PG 2213，能别也。庄王置酒，优孟前为寿。庄王大惊，以为孙叔敖复生也，欲以为相。优孟曰：「请归与妇计之，3日而为相。」庄王许之。3日后，优孟复来。王曰：「妇言谓何？」孟曰：「妇言慎无为，楚相不足为也。如孙叔敖之为楚相，尽忠为廉以治楚，楚王得以霸。今死，其子无立锥之地，贫困负薪以自饮食。必如孙叔敖，不如自杀。」因歌曰：「山居耕田苦，难以得食。起而为吏，身贪鄙者余财，不顾耻辱。身死家室富，又恐受赇枉法，为奸触大罪，身死而家灭。贪吏安可为也！念为廉吏，奉法守职，竟死不敢为非。廉吏安可为也！楚相孙叔敖持廉至死，方今妻子穷困负薪而食，不足为也！」于是庄王谢优孟，乃召孙叔敖子，封之寝丘，三，400户，以奉其祀。后10世不绝。此知可以言时矣。注一，索隐案：谓优孟语孙叔敖之子曰「汝无远有所之，适他境，恐王后求汝不得」者也。注两，集解战国策曰：「苏秦说赵王华屋之下，抵掌而言。」张载曰：「谈说之容则也。」注三，集解徐广曰：「在固始。」正义今光州固始县，本寝丘邑也。吕氏春秋云：「楚孙叔敖有功于国，疾将死，戒其子曰：『王数欲封我，我辞不受。我死，必封汝。汝无受利地，荆楚闲有寝丘者，其为地不利，而前有谷，后有戾丘，其名恶，可长有也。』其子从之。楚功臣封二世而收，唯寝丘不夺也。」其后200余年，秦有优旃。优旃者，秦倡侏儒也。善为笑言，然合于大道。秦始皇时，置酒而天雨，陛楯者皆沾寒。优旃见而哀之，谓之曰：「汝欲休乎？」陛楯者皆曰：「幸甚。」优旃曰：「我即呼汝，汝疾，PG 1820，应曰诺。」居有顷，殿上上寿呼万岁。优旃临槛，一，大呼曰：「陛楯郎！」郎曰：「诺。」优旃曰：「汝虽长，何益，幸雨立。我虽短也，幸休居。」于是始皇使陛楯者得半相代。注一，正义御览反。始皇尝议欲大苑囿，东至函谷关，西至雍、陈仓。一，优旃曰：「善。多纵禽兽于其中，寇从东方来，令麋鹿触之足矣。」始皇以故辍止。注一，正义今岐州雍县及陈仓县也。二世立，又欲漆其城。优旃曰：「善。主上虽无言，臣固将请之。漆城虽于百姓愁费，然佳哉！漆城荡荡，寇来不能上。即欲就之，易为漆耳，顾难为荫室。」于是二世笑之，以其故止。居无何，二世杀死，优旃归汉，数年而卒。太史公曰：淳于髡仰天大笑，齐威王横行。优孟摇头而歌，负薪者以封。优旃临槛疾呼，陛楯得以半更。岂不亦伟哉！褚先生曰：臣幸得以经术为郎，而好读外家传语。一，窃不逊让，复作故事滑稽〔二〕之语六章，编之于左。可以览观扬意，以示后世好事者读之，以游心骇耳，以附益上方太史公之三章。注一，索隐按：东方朔亦多博观外家之语，则外家非正经，即史传兰说之书也。注二，索隐：楚辞云：“将突梯滑稽，如脂如韦。”崔浩云：“滑音骨。滑稽，流酒器也。转注吐酒，终日不已。言出口成章，辞不穷竭，若滑稽之吐酒。故扬雄酒赋云：‘鸱夷滑稽，腹大如壶，尽日盛酒，人复藉沽’是也。”又姚察云：“滑稽犹 PG 2215 俳谐也。滑读如字，稽音计也。言谐语滑利，其知计疾出，故云滑稽。”武帝时有所幸倡郭舍人者，发言陈辞虽不合大道，然令人主和说。武帝少时，东武侯母〔一〕常养帝，〔二〕帝壮时，号之曰“大乳母”。率一月再朝。朝奏入，有诏使幸臣马游卿以帛50匹赐乳母，又奉饮糒飧养乳母。乳母上书曰：“某所有公田，愿得假倩之。”帝曰：“乳母欲得之乎？”以赐乳母。乳母所言，未尝不听。有诏得令乳母乘车行驰道中。当此之时，公卿大臣皆敬重乳母。乳母家子孙奴从者横暴长安中，当道掣顿人车马，夺人衣服。闻于中，不忍致之法。有司请徙乳母家室，处之于边。奏可。乳母当入至前，面见辞。乳母先见郭舍人，为下泣。舍人曰：“即入见辞去，疾步数还顾。”乳母如其言，谢去，疾步数还顾。郭舍人疾言骂之曰：“咄！老女子！何不疾行！陛下已壮矣，宁尚须汝乳而活邪？尚何还顾！”于是人主怜焉悲之，乃下诏止无徙乳母，罚谪谮之者。〔三〕注一，索隐案：东武，县名；侯，乳母姓。注二，正义：高祖功臣表云东武侯郭家，高祖6年封。子他，孝景6年弃市，国除。盖他母常养武帝。注三，索隐：罚适谮之者，谓武帝罚谪谮乳母之人也。武帝时，齐人有东方生名朔，〔一〕以好古传书，爱经术，多所博观外家之语。朔初入长安，至公车上书，〔二〕凡用3000奏牍。公车令两人共持举其书，仅然能胜之。人主从上方读之，止，辄乙其处，读之2月乃尽。诏拜以为郎，常在侧侍中。数召至前谈语，人 PG 2216 主未尝不说也。时诏赐之食于前。饭已，尽怀其余肉持去，衣尽污。数赐缣帛，檐揭而去。 徒用所赐钱帛， 取少妇于长安中好女。率取妇一岁所者即弃去，更取妇。所赐钱财尽索之于女子。人主左右诸郎半呼之“狂人”。人主闻之，曰：“令朔在事无为是行者，若等安能及之哉！”朔任其子为郎，又为侍谒者，常持节出使。朔行殿中，郎谓之曰：“人皆以先生为狂。”朔曰：“如朔等，所谓避世于朝廷闲者也。古之人，乃避世于深山中。”时坐席中，酒酣，据地歌曰：“陆沈于俗，三避世金马门。宫殿中可以避世全身，何必深山之中，蒿庐之下？金马门者，宦者署门也。门傍有铜马，故谓之曰金马门。注一，索隐案：仲长统云迁为滑稽传，序优旃事，不称东方朔，非也。朔之行事，岂直旃、孟之比哉？而桓谭亦以迁为是，又非也。正义汉书云：“平原厌次人也。”舆地志云：“厌次，宜是富平县之乡聚名也。”括地志云：“富平故城在沧州阳信县东南40里，汉县也。”注二，正义百官表云卫尉属官有公车司马。汉仪注云：“公车司马掌殿司马门，夜徼宫，天下上事及阙下，凡所征召皆总领之，秩600石。”注三，索隐司马彪云：“谓无水而沈也。”时会聚宫下博士诸先生与论议，共难之一曰：“苏秦、张仪一当万乘之主，而都卿相之位，泽及后世。今子大夫修先王之术，慕圣人之义，讽诵诗书百家之言，不可胜数。著于竹帛，自以为海内无双，即可谓博闻辩智矣。然悉力尽忠以事圣帝，旷日持久，积数十年，官不过侍郎，位不过执戟，意者尚有遗 PG 2217行邪？其故何也？”东方生曰：“是固非子所能备也。彼一时也， 此一时也， 岂可同哉？夫张仪、苏秦之时，周室大坏，诸侯不朝，力政争权，相禽以兵，并为12国，未有雌雄，得士者强，失士者亡。故说听行通，身处尊位，泽及后世，子孙长荣。今非然也。圣帝在上，德流天下，诸侯宾服，威震四夷，连四海之外以为席，安于覆盂，天下平均，合为一家，动发举事，犹如运之掌中。贤与不肖，何以异哉？方今以天下之大，士民之觽，竭精驰说，并进辐凑者，不可胜数。悉力慕义，困于衣食，或失门户。使张仪、苏秦与仆并生于今之世，曾不能得掌故，安敢望常侍侍郎乎？传曰：天下无害菑，虽有圣人，无所施其才；上下和同，虽有贤者，无所立功。故曰：时异则事异。虽然，安可以不务修身乎？诗曰：鼓钟于宫，声闻于外；鹤鸣九皋，声闻于天。苟能修身，何患不荣？太公躬行仁义72年，逢文王，得行其说，封于齐，700岁而不绝。此士之所以日夜孜孜，修学行道，不敢止也。今世之处士，时虽不用，崛然独立，块然独处，上观许由，下察接舆，策同范蠡，忠合子胥，天下和平，与义相扶，寡偶少徒，固其常也。子何疑于余哉？”于是诸先生默然无以应也。注一，索隐与议论，共难之。案：方朔设辞对之，即下文是答对之难也。建章宫一后合重栎二中有物出焉，其状似麋。以闻，武帝往临视之。问左右髃臣习事通经术者，莫能知。诏东方朔视之。朔曰：臣知之，愿赐美酒粱饭大飧臣，臣乃言。诏曰：TG 2218，可。已又曰：某所有公田鱼池蒲苇数顷，陛下以赐臣，臣朔乃言。诏曰：可。于是朔乃肯言，曰：所谓驺牙（三）者也。远方当来归义，而驺牙先见。其齿前后若一，齐等无牙，故谓之驺牙。其后一岁所，匈奴混邪王果将10万觽来降汉，乃复赐东方生钱财甚多。注一，正义：在长安县西北20里故城中。注二，索隐：上逐龙反，下音历。重栎，栏楯之下有重栏处也。注三，索隐：驺音邹。按：方朔以意自立名而偶中也。以有九牙齐等，故谓之驺牙，犹驺骑然也。至老，朔且死时，谏曰：诗云：营营青蝇，止于蕃。恺悌君子，无信谗言。谗言罔极，交乱四国。愿陛下远巧佞，退谗言。帝曰：今顾东方朔多善言？怪之。居无几何，朔果病死。传曰：鸟之将死，其鸣也哀；人之将死，其言也善。此之谓也。武帝时，大将军卫青者，卫后兄也，（一）封为长平侯。从军击匈奴，至余吾水上而还，斩首捕虏，有功来归，诏赐金1000斤。将军出宫门，齐人东郭先生以方士待诏公车，当道遮卫将军车，拜谒曰：愿白事。（二）将军止车，前东郭先生，旁车言曰：王夫人新得幸于上，家贫。今将军得金1000斤，诚以其半赐王夫人之亲，人主闻之必喜。此所谓奇策便计也。卫将军谢之曰：先生幸告之以便计，请奉教。于是卫将军乃以500金为王夫人之亲寿。王夫人以闻武帝。帝曰：大将军不知为此。问之安所受计策，对曰：受之待诏者东郭先生。诏召东郭先生，拜以为郡都尉。东郭先生久待诏公车，贫困饥寒，衣敝，履不完。行雪中，履有上无下，足尽践地。道TG 2219中人笑之，东郭先生应之曰：谁能履行雪中，令人视之，其上履也，其履下处乃似人足者乎？及其拜为2000石，佩青緺，（三）出宫门，行谢主人。故所以同官待诏者，等比祖道于都门外。荣华道路，立名当世。（四）此所谓衣褐怀宝者也。（五）当其贫困时，人莫省视；至其贵也，乃争附之。谚曰：相马失之瘦，相士失之贫。其此之谓邪？注一，集解：徐广曰：卫青传曰子夫之弟也。注两，集解：徐广曰：卫青传云宁乘说青而拜为东海都尉。注三，集解：徐广曰：音瓜，一音螺，青绶。注四，集解：徐广曰：东郭先生也。注五，索隐：此指东郭先生也，言其身衣褐而怀宝玉。王夫人病甚，人主至自往问之曰：子当为王，欲安所置之？对曰：愿居洛阳。人主曰：不可。洛阳有武库、敖仓，当关口，天下咽喉。自先帝以来，传不为置王。然关东国莫大于齐，可以为齐王。王夫人以手击头，呼幸甚。王夫人死，号曰齐王太后薨。昔者，齐王使淳于髡献鹄于楚。（一）出邑门，道飞其鹄，徒揭空笼，造诈成辞，往见楚王曰：齐王使臣来献鹄，过于水上，不忍鹄之渴，出而饮之，去我飞亡。吾欲刺腹绞颈而死，恐人之议吾王以鸟兽之故，令士自伤杀也。鹄，毛物，多相类者，吾欲买而代之，是不信而欺吾王也。欲赴佗国奔亡，痛吾两主使不通。故来服过，叩头受罪大王。楚王曰：善，齐王有信士若此哉！厚赐之，财倍鹄在也。注一：索隐案：《韩诗外传》齐使人献鹄于楚，不言髡。又《说苑》，PG 2220，云魏文侯使舍人无择献鸿于齐，皆略同而事异，殆相涉乱也。武帝时，征北海太守，一，诣行在所。有文学卒史王先生者，自请与太守俱：吾有益于君。君许之。诸府掾功曹白云：王先生嗜酒，多言少实，恐不可与俱。太守曰：先生意欲行，不可逆。遂与俱。行至宫下，待诏宫府门。王先生徒怀钱沽酒，与卫卒仆射饮，日醉，不视其太守。太守入跪拜。王先生谓户郎曰：幸为我呼吾君至门内遥语。户郎为呼太守。太守来，望见王先生。王先生曰：天子即问君何以治北海，两，令无盗贼，君对曰何哉？对曰：选择贤材，各任之以其能，赏异等，罚不肖。王先生曰：对如是，是自誉自伐功，不可也。愿君对言，非臣之力，尽陛下神灵威武所变化也。太守曰：诺。召入，至于殿下，有诏问之曰：何于治北海，令盗贼不起？叩头对言：非臣之力，尽陛下神灵威武之所变化也。武帝大笑，曰：于呼！安得长者之语而称之！安所受之？对曰：受之文学卒史。帝曰：今安在？对曰：在宫府门外。有诏召拜王先生为水衡丞，以北海太守为水衡都尉。传曰：美言可以市，尊行可以加人。君子相送以言，小人相送以财。注一：索隐：《汉书》宣帝征渤海太守龚遂，非武帝时，此褚先生记谬耳。注二：正义：今青州。魏文侯时，西门豹为邺令。一，豹往到邺，会长老，问之民所疾苦。长老曰：苦为河伯娶妇，二，以故贫。豹问其故，对曰：邺三老、廷掾常岁赋敛百姓，收取其钱得数百万，用其二三十万为河伯娶妇，与祝巫共分其余钱持归。当其时，巫，PG 2221，行视小家女好者，云是当为河伯妇，即聘取。洗沐之，为治新缯绮縠衣，闲居斋戒；为治斋宫河上，张缇绛帷，三，女居其中。为具牛酒饭食，行10余日。共粉饰之，如嫁女床席，令女居其上，浮之河中。始浮，行数十里乃没。其人家有好女者，恐大巫祝为河伯取之，以故多持女远逃亡。以故城中益空无人，又困贫，所从来久远矣。民人俗语曰：即不为河伯娶妇，水来漂没，溺其人民云。西门豹曰：至为河伯娶妇时，愿三老，四，巫祝、父老送女河上，幸来告语之，吾亦往送女。皆曰：诺。注一：正义：今相州县也。注二：正义：河伯，华阴潼乡人，姓冯氏，名夷。浴于河中而溺死，遂为河伯也。注三：正义：缇，他礼反。顾野王云：黄赤色也。又音啼，厚缯也。注四：正义：亭三老。至其时，西门豹往会之河上。三老、官属、豪长者、里父老皆会，以人民往观之者三二千人。其巫，老女子也，已年70。从弟子女10人所，皆衣缯单衣，立大巫后。西门豹曰：呼河伯妇来，视其好丑。即将女出帷中，来至前。豹视之，顾谓三老、巫祝、父老曰：是女子不好，烦大巫妪为入报河伯，得更求好女，后日送之。即使吏卒共抱大巫妪投之河中。有顷，曰：巫妪何久也？弟子趣之！复以弟子一人投河中。有顷，曰：弟子何久也？复使一人趣之！复投一弟子河中。凡投三弟子。西门豹曰：巫妪弟子是女子也，不能白事，烦三老为入白之。复投三老河中。西 TG 2222门豹簪笔磬折，一，向河立待良久。长老、吏傍观者皆惊恐。西门豹顾曰：巫妪、三老不来还，奈之何？欲复使廷掾与豪长者一人入趣之。皆叩头，叩头且破，额血流地，色如死灰。西门豹曰：诺，且留待之须臾。须臾，豹曰：廷掾起矣。状河伯留客之久，若皆罢去归矣。邺吏民大惊恐，从是以后，不敢复言为河伯娶妇。注一，正义：簪笔，谓以毛装簪头，长5寸，插在冠前，谓之为笔，言插笔备礼也。磬折，谓曲体揖之，若石磬之形曲折也。磬，一片黑石，凡12片，树在虡上击之。其形皆中曲垂两头，言人腰侧似也。西门豹即发民凿12渠，引河水灌民田，一，田皆溉。当其 时， 民治渠少烦苦，不欲也。豹曰：民可以乐成，不可与虑 始。 今父老子弟虽患苦我，然百岁后期令父老子孙思我言。至今皆得水利，民人以给足富。12渠经绝驰道，到汉之立，而长吏以为12渠桥绝驰道，相比近，不可。欲合渠水，且至驰道合三渠为一桥。邺民人父老不肯听长吏，以为西门君所为也，贤君之法式不可更也。长吏终听置之。故西门豹为邺令，名闻天下，泽流后世，无绝已时，几可谓非贤大夫哉！注一，正义：括地志云：按：横渠首接漳水，盖西门豹、史起所凿之渠也。沟洫志云：魏文侯时，西门豹为邺令，有令名。至文侯曾孙襄王，与偶臣饮，祝曰：令吾臣皆如西门豹之为人臣也。史起进曰：魏氏之行田也以100亩，邺独200亩，是田恶也。漳水在其傍，西门不知用，是不智；知而不兴，是不仁。仁智豹未之尽，何足法也！ TG 2223。于是史起为邺令，遂引漳水溉邺，以富魏之河内。左思魏都赋云：西门溉其前，史起濯其后也。传曰：子产治郑，民不能欺；子贱治单父，民不忍欺；西门豹治邺，民不敢欺。三子之才能谁最贤哉？辨治者当能别之。一。注一，集解：魏文帝问偶臣：三不欺，于君德孰优？太尉钟繇、司徒华歆、司空王朗对曰：臣以为君任德，则臣感义而不忍欺；君任察，则臣畏觉而不能欺；君任刑，则臣畏罪而不敢欺。任德感义，与夫导德齐礼有耻且格等趋者也。任察畏罪，与夫导政齐刑免而无耻同归者也。孔子曰：为政以德，譬如北辰，居其所而悉星共之。考以斯言，论以斯义，臣等以为不忍欺不能欺，优劣之县在于权衡，非徒低昂之差，乃钧铢之觉也。且前志称仁者安仁，智者利仁，畏罪者强仁。校其仁者，功则无以殊；核其为仁者，则不得不异。安仁者，性善者也；利仁者，力行者也；强仁者，不得已者也。三仁相比，则安仁优矣。易称神而化之， 使 民宜之。若君化使民然也。然则安仁之化与夫强仁之化，优劣亦不得不相县绝也。然则三臣之不欺虽同，所以不欺异矣。则纯以恩义崇不欺，与以威察成不欺，既不可同概而比量，又不得错综而易处。索隐案：此三不欺，自古传记先达共所称述。今褚先生因记西门豹而称之以成说也。循吏传记子产相郑，仁而且明，故人不能欺之也。子贱为政清净，唯弹琴，3年不下堂而化，是人见思，故不忍欺之。豹以威化御俗，故人不敢欺。其德优劣，钟、华之评实为允当也。索隐述赞：滑稽鸱夷，如脂如韦。敏捷之变，学不失词。PG 2224。淳于索绝，赵国兴师。楚优拒相，寝丘获祠。伟哉方朔，三章纪之。PG 2225。史记卷127，列传67，日者列传。集解墨子曰：墨子北之齐，遇日者。日者曰：帝以今日杀黑龙于北方，而先生之色黑，不可以北。墨子不听，遂北，至淄水。墨子不遂而反焉。日者曰：我谓先生不可以北。然则古人占候卜筮，通谓之日者。墨子亦云，非但史记也。索隐案：名卜筮曰日者以墨，所以卜筮占候时日通名日者故也。自古受命而王，王者之兴何尝不以卜筮决于天命哉！其于周尤甚，及秦可见。代王之入，任于卜者。太卜之起，由汉兴而有。一。注一，索隐案：周礼有太卜之官。此云由汉兴者，谓汉自文帝卜大横之后，其卜官更兴盛焉。司马季主者，楚人也。一。卜于长安东市。注一，索隐按：云楚人而太史公不序其系，盖楚相司马子期、子反后，芈姓也。季主见列仙传。宋忠为中大夫，贾谊为博士，同日俱出洗沐，一，相从论议，诵易先王圣人之道术，究昧人情，相视而叹。贾谊曰：吾闻，PG 2226，古之圣人，不居朝廷，必在卜医之中。今吾已见三公九卿朝士大夫，皆可知矣。试之卜数中以观采。二。二人即同舆而之市，游于卜肆中。天新雨，道少人。司马季主闲坐，弟子三四人侍，方辩天地之道，日月之运，阴阳吉凶之本。二大夫再拜谒。司马季主视其状貌，如类有知者，即礼之，使弟子延之坐。坐定，司马季主复理前语，分别天地之终始，日月星辰之纪，差次仁义之际，列吉凶之符，语数千言，莫不顺理。注一：正义：汉官五日一假洗沐也。注二：索隐：卜数犹术数也，音所具反。刘氏云“数，筮也”，亦通。筮必用易用大衍之数者也。宋忠、贾谊瞿然而悟，猎缨正襟一危坐二，曰：“吾望先生之状，听先生之辞，小子窃观于世，未尝见也。今何居之卑，何行之污？”三。注一：索隐：猎犹揽也。揽其冠缨而正其衣襟，谓变而自饰也。注二：索隐：免坐，谓俯俛为敬。注三：索隐：音乌故反。司马季主捧腹大笑曰：“观大夫类有道术者，今何言之陋也，何辞之野也！今夫子所贤者何也？所高者谁也？今何以卑污长者？”二君曰：“尊官厚禄，世之所高也，贤才处之。今所处非其地，故谓之卑。言不信，行不验，取不当，故谓之污。夫卜筮者，世俗之所贱简也。世皆言曰：‘夫卜者多言夸严以得人情，一虚高人禄命以说人志，擅言祸灾以伤人心，矫言鬼神以尽人财，厚求拜谢以私于己。’此吾之所耻，故谓之卑污也。”PG 2227。注一：索隐：谓卜者自矜夸而庄严，说祸以诳人也。司马季主曰：“公且安坐。公见夫被发童子乎？日月照之则行，不照则止，问之日月疵瑕吉凶，则不能理。由是观之，能知别贤与不肖者寡矣。贤之行也，直道以正谏，三谏不听则退。其誉人也不望其报，恶人也不顾其怨，以便国家利觿为务。故官非其任不处也，禄非其功不受也；见人不正，虽贵不敬也；见人有污，虽尊不下也；得不为喜，去不为恨；非其罪也，虽累辱而不愧也。今公所谓贤者，皆可为羞矣。卑疵一而前，旷趋二而言；相引以势，相导以利；比周宾正，三以求尊誉，以受公奉；事私利，枉主法，猎农民；以官为威，以法为机，求利逆暴，譬无异于操白刃劫人者也。初试官时，倍力为巧诈，饰虚功执空文以因主上，用居上为右；试官不让贤陈功，见伪增实，以无为有，以少为多，以求便势尊位；食饮驱驰，从姬歌儿，不顾于亲，犯法害民，虚公家：此夫为盗不操矛弧者也，攻而不用弦刃者也，欺父母未有罪而弑君未伐者也。何以为高贤才乎？注一：索隐：疵音赀。注二：索隐：旷音纤。纤趍犹足恭也。注三：集解：徐广曰：“客旅谓之宾，人求长官谓之正。”盗贼发不能禁，夷貊不服不能摄，奸邪起不能塞，官耗乱不能治，四时不和不能调，岁谷不熟不能适。一才贤不为，是不忠也；才不贤而托官位，利上奉，妨贤者处，是窃位也；二有人者进，有财者礼，是伪也。子独不见鸱枭之与凤凰翔乎？兰芷芎䓖弃于广野，蒿萧成林，使君子退而不显觿，公等是也。注一：索隐：音释。适犹调也。PG 2228。注二：索隐：奉音扶用反。述而不作，君子义也。今夫卜者，必法天地，象四时，顺于仁义，分策定卦，旋式正棋，一然后言天地之利害，事之成败。昔先王之定国家，必先龟策日月，而后乃敢代；正时日，乃后入家；产子必先占吉凶，后乃有之。二自伏羲作八卦，周文王演384爻而天下治。越王句践放文王八卦三以破敌国，霸天下。由是言之，卜筮有何负哉？注一集解徐广曰：式音栻。索隐按：式即栻也。 旋， 转也。栻之形上圆象天，下方法地，用之则转天纲加地之辰，故云旋式。棋者，筮之状。正棋，盖谓卜以作卦也。注二索隐谓若卜之不祥，则式不收也。卜吉而后有，故云有之。注三索隐放音方往反。且夫卜筮者，扫除设坐，正其冠带，然后乃言事，此有礼也。言而鬼神或以飨，忠臣以事其上，孝子以养其亲，慈父以畜其子，此有德者也。而以义置数十百钱，病者或以愈，且死或以生，患或以免，事或以成，嫁子娶妇或以养生，此之为德，岂直数十百钱哉？此夫老子所谓上德不德，是以有德。今夫卜筮者利大而谢少，老子之云岂异于是乎？庄子曰：君子内无饥寒之患，外无劫夺之忧，居上而敬，居下不为害，君子之道也。今夫卜筮者之为业也，积之无委聚，藏之不用府库，徙之不用辎车，负装之不重，止而用之无尽索之时。持不尽索之物，游于无穷之世，虽庄氏之行未能增于是也，子何故而云不可卜哉？天不足西北，星辰西北移；地不足东南，以海为池；日中必移，月满必亏；先王之道，乍存乍亡。公责卜者言必信，不亦惑乎？PG 2229。公见夫谈士辩人乎？虑事定计，必是人也，然不能以一言说人主意，故言必称先王，语必道上古；虑事定计，饰先王之成功，语其败害，以恐喜人主之志，以求其欲。多言夸严，一莫大于此矣。然欲强国成功，尽忠于上，非此不立。今夫卜者，导惑教愚也。夫愚惑之人，岂能以一言而知之哉？言不厌多。注一集解徐广曰：一作险。故骐骥不能与罢驴为驷，而凤凰不与燕雀为偶，而贤者亦不与不肖者同列。故君子处卑隐以辟豨，自匿以辟伦，微见德顺以除偶害，以明天性，助上养下，多其功利，不求尊誉。公之等喁喁者也，何知长者之道乎？宋忠、贾谊忽而自失，芒乎无色，一怅然噤两口不能言。于是摄衣而起，再拜而辞。行洋洋也，出门仅能自上车，伏轼低头，卒不能出气。注一索隐芒音莫郎反。注二索隐怅音畅。噤音禁。刘氏音其锦反。居3日，宋忠见贾谊于殿门外，乃相引屏语相谓自叹曰：道高益安，势高益危。居赫赫之势，失身且有日矣。夫卜而有不审，不见夺糈；一为人主计而不审，身无所处。二此相去远矣，犹天冠地屦也。此老子之所谓无名者万物之始也。天地旷旷，物之熙熙，或安或危，莫知居之。我与若，何足预彼哉？彼久而愈安，虽曾氏之义三未有以异也。PG 2230。注一集解徐广曰：音所。骃案：《离骚经》曰：怀椒糈而要之。王逸云：糈，精米，所以享神。索隐糈音所。糈者，卜求神之米也。注二，索隐：言卜之不中，乃不见夺其糈米。若为人主计不审，则身无所处也。注三，集解：徐广曰：“曾，一作庄。”久之，宋忠使匈奴，不至而还，抵罪。而贾谊为梁怀王傅，王堕马薨，谊不食，毒恨而死。此务华绝根者也。一。注一，索隐：言宋忠、贾谊皆务华而丧其身，是绝其根本也。太史公曰：古者卜人所以不载者，多不见于篇。及至司马季主，余志而著之。褚先生曰：臣为郎时，游观长安中，见卜筮之贤大夫，观其起居行步，坐起自动，誓正其衣冠而当乡人也，有君子之风。见性好解妇来卜，对之颜色严振，未尝见齿而笑也。从古以来，贤者避世，有居止舞泽者，有居民间闭口不言，有隐居卜筮间以全身者。夫司马季主者，楚贤大夫，游学长安，通《易经》，术黄帝、老子，博闻远见。观其对二大夫贵人之谈言，称引古明王圣人道，固非浅闻小数之能。及卜筮立名声千里者，各往往而在。传曰：“富为上，贵次之；既贵各各学一伎能立其身。”黄直，大夫也；陈君夫，妇人也：以相马立名天下。齐张仲、曲成侯以善击刺学用剑，立名天下。留长孺以相彘立名。荥阳褚氏以相牛立名。能以伎能立名者甚多，皆有高世绝人之风，何可胜言。故曰：“非其地，树之不生；非其意，教之不成。”夫家之教子孙，当视其所以好，好含苟生活之道，因而成之。故曰：“制宅命子，足以观士；子有处所，可谓贤 PG 2231 人。”臣为郎时，与太卜待诏为郎者同署，言曰：孝武帝时，聚会占家问之，某日可取妇乎？五行家曰可，堪舆家曰不可，建除家曰不吉，丛辰家曰大凶，历家曰小凶，天人家曰小吉，太一家曰大吉。辩讼不决，以状闻。制曰：“避诸死忌，以五行为主。”人取于五行者也。索隐述赞：日者之名，有自来矣。吉凶占候，著于《墨子》。齐楚异法，书亡罕纪。后人斯继，季主独美。取免暴秦，此焉终否。PG 2232。《史记》卷128，列传68，《龟策列传》。索隐：《龟策传》有录无书，褚先生所补。其事烦芜陋略，无可取。正义：《史记》至元成间十篇有录无书，而褚少孙补《景》《武纪》、《将相年表》、《礼书》、《乐书》、《律书》、《三王世家》、《蒯成侯》《日者》《龟策列传》。《日者》《龟策》言辞最鄙陋，非太史公之本意也。太史公曰：自古圣王将建国受命，兴动事业，何尝不宝卜筮以助善！唐虞以上，不可记已。自三代之兴，各据祯祥。涂山之兆从而夏启世，飞燕之卜顺故殷兴，百谷之筮吉故周王。王者决定诸疑，参以卜筮，断以蓍龟，不易之道也。蛮夷氐羌虽无君臣之序，亦有决疑之卜。或以金石，或以草一木，国不同俗。然皆可以战伐攻击，推兵求胜，各信其神，以知来事。注一，集解：徐广曰：“一作革。”略闻夏殷欲卜者，乃取蓍龟，已则弃去之，以为龟藏则不灵，蓍久则不神。至周室之卜官，常宝藏蓍龟；又其大小先后，各有所尚，要其归等耳。或以为圣王遭事无不定，决疑无不见，其设稽神求问之道者，以为后世衰微，愚不师智，人各自安，化分为百室，道散而无垠，故推归之至微，要絜于精神也。或以为昆虫之所长，圣人不能与争。其处吉凶，别然否，多中于 PG 2233人。至高祖时，因秦太卜官。天下始定，兵革未息。及孝惠享国日少，吕后女主，孝文、孝景因袭掌故，未遑讲试，虽父子畴官，世世相传，其精微深妙，多所遗失。至今上即位，博开艺能之路，悉延百端之学，通一伎之士咸得自效，绝伦超奇者为右，无所阿私，数年之闲，太卜大集。会上欲击匈奴，西攘大宛，〔一〕南收百越，卜筮至预见表象，先图其利。及猛将推锋执节，获胜于彼，而蓍龟时日亦有力于此。上尤加意，赏赐至或数千万。如丘子明之属，富溢贵宠，倾于朝廷。至以卜筮射蛊道，巫蛊时或颇中。素有眦睚不快，因公行诛，恣意所伤，以破族灭门者，不可胜数。百僚荡恐，皆曰龟策能言。后事觉奸穷，亦诛三族。注一，集解徐广曰：攘，一作襄。襄，除也。夫摓策定数，〔一〕灼龟观兆，变化无穷，是以择贤而用占焉，可谓圣人重事者乎！周公卜三龟，而武王有瘳。纣为暴虐，而元龟不占。晋文将定襄王之位，卜得黄帝之兆，〔二〕卒受彤弓之命。献公贪骊姬之色，卜而兆有口象，其祸竟流五世。楚灵将背周室，卜而龟逆，〔三〕终被乾溪之败。兆应信诚于内，而时人明察见之于外，可不谓两合者哉！君子谓夫轻卜筮，无神明者，悖；背〔四〕人道，信祯祥者，鬼神不得其正。故书建稽疑，五谋而卜筮居其二，五占从其多，明有而不专之道也。注一，集解徐广曰：摓音逢，一作达。索隐按：徐广摓音逢。摓谓两手执蓍分而扐之，故云摓策。注两，集解左传曰：遇黄帝战于阪泉之兆。注三，集解左传曰：灵王卜，曰余尚得天下，不吉。PG 2234。投龟訇天而呼曰：是区区者而不余畀，余必自取之。索隐訇音火候反。注四，索隐上音倍，下音佩。余至江南，观其行事，问其长老，云龟千岁乃游莲叶之上，〔一〕蓍百茎共一根。〔二〕又其所生，兽无虎狼，草无毒螫。江傍家人常畜龟饮食之，以为能导引致气，有益于助衰养老，岂不信哉！注一，集解徐广曰：莲，一作领。领与莲声相近，或假借字也。注两，集解徐广曰：刘向云龟千岁而灵，蓍百年而一本生百茎。褚先生曰：臣以通经术，受业博士，治春秋，以高第为郎，幸得宿卫，出入宫殿中十有余年。 窃好太史公传。太史公之传曰：三王不同龟，四夷各异卜，然各以决吉凶，略窥其要，故作龟策列传。臣往来长安中，求龟策列传不能得，故之大卜官，问掌故文学长老习事者，写取龟策卜事，编于下方。闻古五帝、三王发动举事，必先决蓍龟。传曰：〔一〕下有伏灵，上有兔丝；上有捣蓍，〔两〕下有神龟。所谓伏灵者，在兔丝之下，状似飞鸟之形。新雨已，天清静无风，以夜捎兔丝去之，既以生烛此地〔三〕烛之，火灭，即记其处，以新布4丈环置之，明即掘取之，入4尺至7尺，得矣，过7尺不可得。伏灵者，千岁松根也，食之不死。闻蓍生满100茎者，其下必有神龟守之，其上常有青云覆之。传曰：“天下和平，王道得，而蓍茎长丈，其丛生满100茎。”方今世取蓍者，不能中古法度，不能得满100茎长丈者，取80茎以上，蓍长8尺，即难得也。人民好用卦者，PG 2235，取满60茎以上，长满6尺者，即可用矣。记曰：“能得名龟者，财物归之，家必大富至千万。”一曰北斗龟，二曰南辰龟，三曰五星龟，四曰八风龟，五曰二十八宿龟，六曰日月龟，七曰九州龟，八曰玉龟，凡八名龟。龟图各有文在腹下，文云云者，此某之龟也。略记其大指，不写其图。取此龟不必满尺2寸，民人得长7、8寸，可宝矣。今夫珠玉宝器，虽有所深藏，必见其光，必出其神明，其此之谓乎！故玉处于山而木润，渊生珠而岸不枯者，[4]润泽之所加也。明月之珠出于江海，藏于蚌中，蚗龙伏之。[5]王者得之，长有天下，四夷宾服。能得100茎蓍，并得其下龟以卜者，百言百当，足以决吉凶。注1，索隐：此传即太卜所得古占龟之说也。注2，索隐：捣音逐留反。按：即稠也。捣蓍即丛蓍，捣是古“稠”字也。注3，集解：徐广曰：“生，笼也。盖然火而笼罩其上也。音沟。陈涉世家曰‘夜生火’也。”注4，集解：徐广曰：“一无‘不’字。许氏说淮南以为滋润钟于明珠，致令岸枯也。”注5，集解：徐广曰：“许氏说淮南云蚗龙，龙属也。音决。”索隐：蚗蠪伏之。按：蚗当为“蛟”。蠪音龙，注音决，误也。神龟出于江水中，庐江郡常岁时生龟长尺2寸者20枚输太卜官，太卜官因以吉日剔取其腹下甲。龟千岁乃满尺2寸。王者发军行将，必钻龟庙堂之上，以决吉凶。今高庙中有龟室，藏内以为神宝。传曰：“取前足臑骨[1]穿佩之，取龟置室西北隅悬之，以PG 2236入深山大林中，不惑。”臣为郎时，见万毕石朱方，传曰：“有神龟在江南嘉林中。[2]嘉林者，兽无虎狼，鸟无鸱枭，草无毒螫，野火不及，斧斤无至，是为嘉林。龟在其中，常巢于芳莲之上。左胁书文曰：‘甲子重光，[3]得我者匹夫为人君，有土正，[4]诸侯得我为帝王。’求之于白蛇蟠杅[5]林中者，[6]斋戒以待，譺然，[7]状如有人来告之，因以醮酒佗发，[8]求之三宿而得。”由是观之，岂不伟哉！故龟可不敬与？注1，集解：徐广曰：“臑音乃毛反。臑，臂。”索隐：臑音乃高反。臑，臂也。一音乃导反。注2，索隐：按：万毕术中有石朱方，方中说嘉林中，故云传曰。注3，集解：徐广曰：“子，一作‘于’。”注4，集解：徐广曰：“正，长也。为有土之官长。”注5，集解：徐广曰：“一孤反。”注6，索隐：按：林名白蛇蟠杅林，龟藏其中。杅音乌。谓白蛇尝蟠杅此林中也。注7，索隐：音嶷。言求龟者斋戒以待，常譺然也。注8，集解：徐广曰：“佗，一作‘被’。”索隐：佗音徒我反。按：谓被发也。南方老人用龟支莫足，行20余岁，老人死，移没，龟尚生不死。龟能行气导引。问者曰：“龟至神若此，然太卜官得生龟，何为辄杀取其甲乎？”近世江上人有得名龟，畜置之，家因大富。与人议，欲遣去。人教杀之勿遣，遣之破人家。龟见梦曰：“送我水中，无杀吾也。”其家终杀之。杀之后，身死，家不利。Pg. 2237。人民与君王者异道。人民得名龟，其状类不宜杀也。以往古故事言之，古明王圣主皆杀而用之。宋元王时得龟，亦杀而用之。谨连其事于左方，令好事者观择其中焉。宋元王2年，江使神龟使于河，至于泉阳，渔者豫且〔1〕举网得而囚之，置之笼中。夜半，龟来见梦于宋元王曰：“我为江使于河，而幕网当吾路。泉阳豫且得我，我不能去。身在患中，莫可告语。王有德义，故来告诉。”元王惕然而悟，乃召博士卫平〔2〕而问之曰：“今寡人梦见一丈夫，延颈而长头，衣玄绣之衣而乘辎车，来见梦于寡人曰：‘我为江使于河，而幕网当吾路。泉阳豫且得我，我不能去。身在患中，莫可告语。王有德义，故来告诉。’是何物也？”卫平乃援式而起，〔3〕仰天而视月之光，观斗所指，定日处乡。规矩为辅，副以权衡。四维已定，八卦相望。视其吉凶，介虫先见。乃对元王曰：“今昔壬子，〔4〕宿在牵牛。河水大会，鬼神相谋。汉正南北，〔5〕江河固期，南风新至，江使先来。白云壅汉，万物尽留。斗柄指日，使者当囚。玄服而乘辎车，其名为龟。王急使人问而求之。”王曰：“善。”注1索隐：下音子余切。泉阳人，网元龟者。注2索隐：宋元君之臣也。注3集解：徐广曰：“式音敕。”注4索隐：今昔犹昨夜也。以今日言之，谓昨夜为今昔。注5正义：汉，天河。于是王乃使人驰而往问泉阳令曰：“渔者几何家？名谁为豫且？豫且得龟，见梦于王，王故使我求之。”泉阳令乃使吏案籍视图，水上渔者55家，上流之庐，名为豫且。泉阳令，Pg. 2238，曰：“诺。”乃与使者驰而问豫且曰：“今昔汝渔何得？”豫且曰：“夜半时举网得龟。”〔1〕使者曰：“今龟安在？”曰：“在笼中。”使者曰：“王知子得龟，故使我求之。”豫且曰：“诺。”即系龟而出之笼中，献使者。注1集解：庄子曰得白龟圆5尺。使者载行，出于泉阳之门。正昼无见，风雨晦冥。云盖其上，五采青黄；雷雨并起，风将而行。入于端门，见于东箱。身如流水，润泽有光。望见元王，延颈而前，三步而止，缩颈而却，复其故处。元王见而怪之，问卫平曰：“龟见寡人，延颈而前，以何望也？缩颈而复，是何当也？”卫平对曰：“龟在患中，而终昔囚。王有德义，使人活之。今延颈而前，以当谢也；缩颈而却，欲亟去也。”元王曰：“善哉！神至如此乎，不可久留。趣驾送龟，勿令失期。”卫平对曰：“龟者是天下之宝也，先得此龟者为天子，且十言十当，十战十胜。生于深渊，长于黄土。知天之道，明于上古。游3000岁，不出其域。安平静正，动不用力。寿蔽天地，莫知其极。与物变化，四时变色。居而自匿，伏而不食。春仓夏黄，秋白冬黑。明于阴阳，审于刑德。先知利害，察于祸福。以言而当，以战而胜。王能宝之，诸侯尽服。王勿遣也，以安社稷。”元王曰：“龟甚神灵，降于上天，陷于深渊，在患难中，以我为贤，德厚而忠信，故来告寡人。寡人若不遣也，是渔者也。渔者利其肉，寡人贪其力，下为不仁，上为无德。君臣无礼，何从有福？寡人不忍，奈何勿遣！”PG 2239。卫平对曰：“不然。臣闻盛德不报，重寄不归；天与不受，天夺之宝。今龟周流天下，还复其所，上至苍天，下薄泥涂，还昧九州，未尝愧辱，无所稽留。今至泉阳，渔者辱而囚之。王虽遣之，江河必怒，务求报仇。自以为侵，因神与谋。淫雨不霁，水不可治。若为枯旱，风而扬埃，蝗虫暴生，百姓失时。王行仁义，其罚必来。此无佗故，其祟在龟。后虽悔之，岂有及哉！王勿遣也。”元王慨然而叹曰：“夫逆人之使，绝人之谋，是不暴乎？取人之有，以自为宝，是不强乎？寡人闻之，暴得者必暴亡，强取者必后无功。桀纣暴强，身死国亡。今我听子，是无仁义之名而有暴强之道。江河为汤武，我为桀纣。未见其利，恐离其咎。寡人狐疑，安事此宝，趣驾送龟，勿令久留。”卫平对曰：“不然，王其无患。天地之闲，累石为山。高而不坏，地得为安。故云物或危而顾安，或轻而不可迁；人或忠信而不如诞谩，（一）或丑恶而宜大官，或美好佳丽而为悉人患。非神圣人，莫能尽言。春秋冬夏，或暑或寒。寒暑不和，贼气相奸。同岁异节，其时使然。故令春生夏长，秋收冬藏。或为仁义，或为暴强。暴强有乡，仁义有时。万物尽然，不可胜治。大王听臣，臣请悉言之。天出五色，以辨白黑。地生五谷，以知善恶。人民莫知辨也，与禽兽相若。谷居而穴处，不知田作。天下祸乱，阴阳相错。匆匆疾疾，（二）通而不相择。妖谈数见，（三）传为单薄。圣人别其生，使无相获。禽兽有牝牡，置之山原；鸟有雌雄，布之林泽；有介之虫，置之溪谷。故牧人民，为之城郭，内经闾术，外为阡陌。夫妻男女，赋之田宅，列其 PG 2240 室屋。为之图籍，别其名族。立官置吏，劝以爵禄。衣以桑麻，养以五谷。耕之耰之，（四）锄之耨之。（五）口得所嗜，目得所美，身受其利。以是观之，非强不至。故曰田者不强，囷仓不盈；（六）商贾不强，不得其赢；妇女不强，布帛不精；官御不强，其势不成；大将不强，卒不使令；侯王不强，没世无名。故云强者，事之始也，分之理也，物之纪也。所求于强，无不有也。王以为不然，王独不闻玉椟只雉，（七）出于昆山；明月之珠，出于四海；镌石拌蚌，（八）传卖于市；圣人得之，以为大宝。大宝所在，乃为天子。今王自以为暴，不如拌蚌于海也；自以为强，不过镌石于昆山也。取者无咎，宝者无患。今龟使来抵网，而遭渔者得之，见梦自言，是国之宝也。王何忧焉？注一，集解徐广曰：诞，一作訑，音吐和反。索隐诞，田烂反；谩音漫，一音并如字。訑音吐禾反。注两，集解徐广曰：一作病。注三，正义《说文》云：衣服辟谣草木之怪谓之妖，禽兽虫蝗之怪谓之谈也。注四，集解徐广曰：音忧。正义耰，覆种也。《说文》云：耰，摩田器。注五，集解徐广曰：耨，除草也。注六，正义《说文》云：圆者谓之囷，方者谓之廪。注七，集解徐广曰：只，一作双。注八，集解徐广曰：镌音子旋反，拌音判。索隐拌音判。判，割也。元王曰：不然。寡人闻之，谏者福也，谀者贼也。人主 PG 2241 听谀，是愚惑也。虽然，祸不妄至，福不徒来。天地合气，以生百财。阴阳有分，不离四时，十有二月，日至为期。圣人彻焉，身乃无灾。明王用之，人莫敢欺。故云福之至也，人自生之；祸之至也，人自成之。祸与福同，刑与德双。圣人察之，以知吉凶。桀纣之时，与天争功，拥遏鬼神，使不得通。是固已无道矣，谀臣有息。桀有谀臣，名曰赵梁。教为无道，劝以贪狼。系汤夏台，杀关龙逢。左右恐死，偷谀于傍。国危于累卵，皆曰无伤。称乐万岁，或曰未央。蔽其耳目，与之诈狂。汤卒伐桀，身死国亡。听其谀臣，身独受殃。《春秋》著之，至今不忘。纣有谀臣，名为左强。夸而目巧，教为象郎。一，将至于天，又有玉墨。犀玉之器，象箸而羹。二，圣人剖其心，壮士斩其胻。三，箕子恐死，被发佯狂。杀周太子历，四，囚文王昌。投之石室，将以昔至明。阴兢活之，五，与之俱亡。入于周地，得太公望。兴卒聚兵，与纣相攻。文王病死，载尸以行。太子发代将，号为武王。战于牧野，破之华山之阳。纣不胜败而还走，围之象郎。自杀宣室，六，身死不葬。头悬车轸，四马曳行。寡人念其如此，肠如涫汤。七，是人皆富有天下而贵至天子，然而大傲。欲无厌时，举事而喜高，贪狠而骄。不用忠信，听其谀臣，而为天下笑。今寡人之邦，居诸侯之闲，曾不如秋毫。举事不当，又安亡逃！注一，集解《礼记》曰：目巧之室。郑玄曰：但用目巧善意作室，不由法度。许慎曰：象牙郎。注二，索隐箸音持虑反，则箸是题，为与羹连，则或非箸，樽也。《记》曰：羹之有菜者用梜。梜者，箸也。注三，集解胻音衡，恭胫也。索隐劭音衡，即恭胫。PG 2242。注四，索隐按：杀周太子历文在囚文王昌之上，则近是季历。季历不被纣诛，则其言近妄，无容周更别有太子名历也。注五，集解徐广曰：兢，一作竞。索隐阴，姓；兢，名。注六，集解徐广曰：天子之居，名曰宣室。注七，集解徐广曰：涫音馆，一作沸。索隐上音馆。涫，沸也。卫平对曰：不然。河虽神贤，不如昆仑之山；江之源理，不如四海，而人尚夺取其宝，诸侯争之，兵革为起。小国见亡，大国危殆，杀人父兄，虏人妻子，残国灭庙，以争此宝。战攻分争，是暴强也。故云取之以暴强而治以文理，无逆四时， 必 亲贤士；与阴阳化，鬼神为使；通于天地，与之为友。诸侯宾服，民觿殷喜。邦家安宁，与世更始。汤武行之，乃取天子；春秋著之，以为经纪。王不自称汤武，而自比桀纣。桀纣为暴强也，固以为常。桀为瓦室，（一）纣为象郎。征丝灼之，（二）务以费民氓。赋敛无度，杀戮无方。杀人六畜，以韦为囊。囊盛其血，与人县而射之，与天帝争强。逆乱四时，先百鬼尝。谏者辄死，谀者在傍。圣人伏匿，百姓莫行。天数枯旱，国多妖祥。螟虫岁生，五谷不成。民不安其处，鬼神不享。飘风日起，正昼晦冥。日月并蚀，灭息无光。列星奔乱，皆绝纪纲。以是观之，安得久长！虽无汤武，时固当亡。故汤伐桀，武王克纣，其时使然。乃为天子，子孙续世；终身无咎，后世称之，至今不已。是皆当时而行，见事而强，乃能成其帝王。今龟，大宝也，为圣人 使， 传之贤士王。不用手足，雷电将之；风雨送之，流水行之。侯王有德，乃得当之。今王有德而当此宝，恐不敢受；pg 2243。王若遣之，宋必有咎。后虽悔之，亦无及已。注一，集解：世本曰昆吾作陶。张华博物记亦云桀作瓦盖，是昆吾为桀作也。注二，索隐：案灼谓燔也。烧丝以当薪，务费人也。元王大悦而喜。于是元王向日而谢，（一）再拜而受。择日斋戒，甲乙最良。乃刑白雉，及与骊羊；以血灌龟，于坛中央。以刀剥之，身全不伤。脯酒礼之，横其腹肠。荆支卜之，必制其创。（二）理达于理，文相错迎。使工占之，所言尽当。邦福重宝，（三）闻于傍乡。杀牛取革，被郑之桐。（四）草木毕分，化为甲兵。战胜攻取，莫如元王。元王之时，卫平相宋，宋国最强，龟之力也。注一，索隐：盖欲神之以谢天也。天之质暗，日者天之光明，著见者莫过也。注二，正义：音疮。注三，集解：徐广曰：福音副，藏也。注四，集解：徐广曰：牛革桐为鼓也。索隐：徐氏云：牛革桐为鼓。故云神至能见梦于元王，而不能自出渔者之笼。身能十言尽当，不能通使于河，还报于江。贤能令人战胜攻取，不能自解于刀锋，免剥刺之患。圣能先知亟见，而不能令卫平无言。言事百全，至身而挛；当时不利，又焉事贤！贤者有恒常，士有适然。是故明有所不见，听有所不闻。人虽贤，不能左画方，右画圆；日月之明，而时蔽于浮云。羿名善射，不如雄渠、调门；（1）禹名为辩智，而不能胜鬼神。地柱折，天故毋椽，又奈何责人于全？孔子闻之曰：神龟知吉凶，而骨直空枯。（2）日 pg. 2244 为德而君于天下，辱于三足之乌。月为刑而相佐，见食于虾蟆。猬辱于鹊，（3）腾蛇之神而殆于即且。（4）竹外有节理，中直空虚；松柏为百木长，而守门闾。日辰不全，故有孤虚。（5）黄金有疵，白玉有瑕。事有所疾，亦有所徐。物有所拘，亦有所据。罔有所数，亦有所疏。人有所贵，亦有所不如。何可而适乎？物安可全乎？天尚不全，故世为屋，不成三瓦而陈之，（6）以应之天。天下有阶，物不全（7）乃生也。注一，集解：新序曰：楚雄渠子夜行，见伏石当道，以为虎而射之，应弦没羽。淮南子曰：射者重以逢门子之巧。 应弦没羽。 刘歆七略有调门射法也。注二，正义：凡龟其骨空中而枯也。直，语发声也，今河东亦然。注三，集解：郭璞曰：猬能制虎，见鹊仰地。淮南万毕曰：鹊令猬反腹者，猬憎其意而心恶之也。注四，集解：郭璞曰：腾蛇，龙属也。蝍蛆，似蝗，大腹，食蛇脑也。正义：即，津日反。且，则余反。即吴公也，状如蚰蜒而大，黑色。注五，集解：甲乙谓之日，子丑谓之辰。六甲孤虚法：甲子旬中无戌亥，戌亥即为孤，辰巳即为虚。甲戌旬中无申酉，申酉为孤，寅卯即为虚。甲申旬中无午未，午未为孤，子丑即为虚。甲午旬中无辰巳，辰巳为孤，戌亥即为虚。甲辰旬中无寅卯，寅卯为孤，申酉即为虚。甲寅旬中无子丑，子丑为孤，小丑那个丑，午未即为虚。刘歆七略有风后孤虚20卷。正义按：岁月日时孤虚，并得上法也。注六，集解：徐广曰：一云为屋成，欠三瓦而栋之也。索 pg. 2245 隐：刘氏云：陈犹居也。注作栋，音都贡反。正义：言为屋不成，欠三瓦以应天，犹陈列而居之。注七，正义：言万物及日月天地皆不能全，喻龟之不全也。褚先生曰：渔者举网而得神龟，龟自见梦宋元王，元王召博士卫平告以梦龟状，平运式，定日月，分衡度，视吉凶，占龟与物色同，平谏王留神龟以为国重宝，美矣。古者筮必称龟者，以其令名，所从来久矣。余述而为传。3月、2月、正月（1）、12月、11月，中关内高外下（2）。4月，首仰（3），足开，肣开（4），首俯大（5）。5月，横吉，首俯大（6）。6月、7月、8月、9月、10月。注一，正义：言正月、2月、3月右转周环终12月者，日月之龟，腹下12黑点为12月，若28宿龟也。注2：正义此等下至“首俯大者”，皆卜兆之状也。注3：索隐音鱼两反。正义谓兆首仰起。注4：索隐音琴。肣谓兆足敛也。注5：索隐俯音免，兆首伏也。注6：正义俯音免，谓兆首伏而大。卜禁曰：子亥戌不可以卜及杀龟。日中如食已卜。暮昏龟之徼也，（1）不可以卜。庚辛可以杀，及以钻之。常以月旦祓龟，（2）先以清水澡之，以卵祓之，（3）乃持龟而遂之，若常以为祖。（4）人若已卜不中，皆祓之以卵，东向立，灼以荆若刚木，土（5）卵指之者三，（6）持龟以卵周环之，祝曰：“今日吉，谨以粱卵焍黄（7）祓去玉灵之不祥。”玉灵必信以诚，知万事之情，辩兆皆可占。不信不诚，则烧玉灵，扬其灰，以征后龟。其卜必北向，龟甲必尺2寸。注1：索隐徼音叫。谓徼绕不明也。PG 2246。注2：索隐上音废，又音拂。拂洗之以水，鸡卵摩之而。注3：正义以常月朝清水洗之，以鸡卵摩而祝之。注4：集解徐广曰：“一作‘视’。”索隐祖，法也。言以为常法。